Ne kpishi je, nôngo ior mbala ve fa tsombor ve kwagh la ka kwagh dedoo. Se tôô ian ne, se na a Tiv Television. Kai, ne rumun yô, kure nen Tiv Television ave. Se tema hen ne tar cii, ku nengen a vese. If you go to US, you go to Europe, hanma ijiir pe u gom cii, mba nengen a vese. Kwagh la ka kwagh kpôr kpôr, mba nengen the beautiful colour u dressing wese. Nahan kwagh la doo, saan se iyol kpishi je. Ityô yam, wa nen ishima, hemen wese ngu ken tembe kpa. Ve tume due ityô je ve mena iwen er. Wan eren due ityô ga na, u mena iwen, a va lu a nyiatsenen ga ze. A u tôô iwen na. Se sugh Tiv Television sha hemen u kwase wese man ngô wese, Dr. Dorcas Ukpe. A er kwagh la tsembe tsembe, sue ken ijime. Hanma kwagh yô ka a va nôngo je, i lu er sha ishima na ga je, a ka a kure ga. A kwagh la, se sugh Manyama Chika, wen sha u a tema shin studio, u nenge er ka a sule eren hen a cile yem a due ker la tsembelee. Se sugh crew Tiv Television jimin cii. Se sugh ne. You people have done well. M lam mbu ter ve fa ye, u fa hemen ve la hemba kaan batur tsembe tsembe nahan we er via. So, se sugh ne. Se tôô ian ne, se sugh a ityô yese i heen, se yemen sha acile cile, me kera hii sha Jechira nyian ga, me hii sha Gwer. Ityô Gwer mba heen kpa? Mough tile nen sha, nenge ven, Gwer tile nen sha, a Gwer je la. Ngwa, nyen ve sha va maa heen tsembe tsembe, nyen ne mba nyen ne lu tugh ga yô, nyen sha die heen. Se mba heen ve Lobi, Lobi mba heen kpa? Lobi, tile nen sha, tile nen sha. Ngwa, a ve je la. Lobi, se sugh ne. Se mba heen ve Kwande, Kwande mba heen kpa? Ngwa. Okay. Se sugh Kwande tsembelee. Se mba heen ve Sankera, Sankera mba sanen hana? Mbala ve Sankera tsembelee la je la. Ne lu ma yô, kure nen ve ave. Ngwa, ve Sankera tsembelee je. A kwagh u keren aker ga. Se mba heen ve Kwande, Kwande mba hana? Tile nen sha, se nenge ven. Ngwa, a ve je la. Se mba heen ve Jemgbagh, Jemgbagh mba heen kpa? Jemgbagh, Gboko mba lun ga mban jia u da va ka shin ne, i nenge dam heen ve da mough ve lu va ôron kwagh la heen ye. Se sugh, kpa Jemgbagh mban, or u hemba ior u er kwagh ve pua saa nan la ga, iwen i ha ityough ne, u lu very careful. So Jemgbagh, se sugh ne, ka ior mba u nôngon kwagh tsembe tsembe, nyian ve ta kwagh hii heen zan zan ve yem ve da due. Se mba heen ve Jechira, Jechira tile nen sha, se nenge ven. Ngwa, se sugh ne, Jechira, ka ve ve je la. Mba ve mough ken tar batur ve fa ga je, ve lu pinen er, "What is that, Jechira? Jechira is what?" Jechira ka Konshisha man Kunav, ka mba i yer Jechira je la. Se Jemgbagh, er ne lan ga nahan, ka Buruku, ka Gboko man Tarka. Kwande, se yilan Kwande yô, u fa je wer, ka Ushongo man Kwande. Yemen ya Sankera, se mba a Katsina-Ala, Ukum man Logo. Lobi, se mba a Guma Local Government man Makurdi Local Government. Gwer, se mba a Gwer West, mba shin Naka je la, Tyoshin man Masev, Gwer East. Mba ve kav ga kpa er m pase nahan la ga, mba wanger ve. Se sugh ne, nyen se er project heen kpishi, se er akaa heen, se er akaa heen, se er akaa heen, se va maa course a kwagh hii atetan, ama se va u hen pua. Se tôô ian ne, se na icivir hii first class, kasev mba ator mba heen, m lam tsam da ungwa m gema shighe m nenge injô yam, m fa je mer kwagh la wanger heen tsembelee. Kasev mba ator, se sugh ne, ne cii ngô wase ken ijime nan civir nger kpishi mnyer wen. Da umbur mo shighe u yange i na Makir Zakpe tor, ve mba yange ve hide shoja ken Boma, tôô sanker, u senda yem sha Aôndo wa wa wa, haa angar nya kpirim yer Tiv zua kwagh, a cii kôr mba dan a foda iyol, mba yange lu henen er ve na na ve tor ter u ityô i Kwande jimin cii, Ter, m hide iyol jimin, m nenge ker ga. Nahan nyian se mba a program heen, akaa nga gbing heen a i gbe pe se er yô, i hii je a ka mba mough, mba TV ve wa iyol ve, a mough TV la gesa mba a mough, bem er hanma local government va a or, una va wa imo, i na ve kwagh u ve wa imo sha mi yô, tese ve tsembelee. Nahan se bee. Ka nyi bem ngu zôhônon? Nyi i lu vinen se mar hen? Nyi President General va nyôr yô, ker ve kimbir amar la una nenge? Nyi lu vinen mar doo kpa i ker i di nambe nga nyian ne? Aluer u ngu er kwagh ken ikpa yô, a kwaghbo ga. Di eren a vese inja i batu. Ka a er kwagh ga, batu ka una nenge we er kwagh doon yô. A ra tim ityô war war tôô foto fien. Anmgbianev a ôr shin Kônshisha, ve mba a mar hen amar la wa kwagh, a ka er Denya Kperan. Ka title u amar a ve lu vinen hegen ne nenge je la. Nahan ior ve Denya Kperan. Nahan ne za hemen, una ve korough ku genen kura kpa. Ngu eren tom ne hen ve mbashuwa MC Talk Talk, ngu hen Tsega MC Awamba Tif, ngu hen Susu Mbahin Studio, production manager, Emote Nebka, ngu her la, ve. Yo de ngora kweran, de ba kweran nyao, tôô yam ti vo. Yo de ngora kweran, de ba kweran nyao. Tôô yam ti vo, yo de ngôôr a kperan, de mba kperan nyô. Kare, wan u ka wam o, nza pine ho, ma u hula cha cho ki ngande lo. Oh, kare shi pina wan u ka. Ere ne ande, nenge ka wo, bibi na wa ha, wa wa zinya. Ae, ae. Nenge wo, bibi ne kporom ne ne kwagh la kera kai. Ae, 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 ae. Una ora kwagh na, una ora kwagh na, una ora kwagh na, yem da ngo. Bishop a ve nya venda yo vende nya kperana. De wase u jege, zile venda tachi. Ityô ya shaghe ve o, ityô ya je icilo o. Ngu we kpe la nya, ityô na jime cii. He u lo ne ma ze u, u lo tema ze u. He le pe ci ha lu la, u lo tema ze u. He le pe kôv u a lu la, kpa ka sa u ngôôr kpaa kpaa, u lo ne ma ze u. Mba uter mba ngise ve. Mba pie lu, oh, dɔ tu ba na gba ya chi gbe u. Oh, ah, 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 eh. Oh, ah, ah, eh, eh. Oh, eh, oh. Oh, eh, oh. Oh, ah, ah, eh, eh. Manager ka ata ya ba yu ene. Manager ka ata ya ba yu ene. Aba bo ye ka yu ma ve kpera yo. Ba kpera ya ve. Aba bo ye ka yu ma ve kpera yo. Manager ka ata ya ba yu ene. Manager ka ata ya ba yu ene. Aba bo ye ka yu ma ve kpera yo. Aba bo ye ka yu ma ve kpera yo. Manager ka ata ya ba yu ene. Manager ka ata ya ba yu ene. Sha mimi yô, man shisha va tim je ne ve va gba ishima. Se sugh ne, se sugh ne, se sugh ne. Ngwa. Ka or u a ver amar la kpôr kpôr je lu ijime ne. I Sam Black. Sam Black, se sugh kiki. Ka Sam Black ka wan u a tese ken Brown School zan zan, a va tugh shômnya. Hanma ican i we hen ya ka or la a dugh ye. Ne lu mo ya kuran ne ve. U introduce ne amar la, kpa ka wan a ve a mi. I doo u injakwagh la nahan i lu ye. Kape i lu, u ungwa a tom a ve tsembelee yô, u tema hanma ijiir kpa u ya kwagh. Nyen kasev ve na workshop la hen doo ungwan kpishi je, ve tese, saa u tôô dashi, a ba a cinga pa u wa gbem u va tee la a lu kwagh ga la, ga a saa shi kpa u kuru a mi ki ityou yô, kper kpa u ya, kpenan kpa u ya. Kwagh la ka kwagh tsembelee je. Mba yange ve miss that day, yange ve ungwa ga. Se Yesu Sam Black. Se Yesu Konshisha, nyen chairman u local government ve kpa va sôr ve tsembelee, nenge, me ve vinen amar her a kpa mba a lu a mkem gbo, tsembe tsembe. Se tôô ian ne, aluer secretary u Ukôrca una nyôr hen ya, se nenge a na. Orgen va nam 2000 hen er mo m ver gesa ne. Nahan mba ve fatyô u eren gesa ne ve va hen. U yila iyol itian shi u yila iorov utaan mba ve ya iyol kila yô. Ka a we te zungwe yam a lakpa. Se wuese, ya gbôngo, nyer kura ya tar. Ior ve lu utaan, shi iyol kpa itian. U yila nahan la, a u sôr u shin den, wea va er vea ga yô, maa se na u 2000 mbala. Ka sha mi. Nahan mba ve fatyô u eren gesa la ve va hen. Ka nan fatyô u eren ne, u yila iyol itian shi u yila ior u kposo kposo utaan, mba ve ya iyol kila. Ka u va kaa wer via, via, ya man se ngohol korough. Ka nan u kwagh u yila Monica shin Sebastian ga. U yila ti ken zwa Tiv tsembelee shi u ôr iyol ki ve yila vough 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 kwa taan. Man i lu iorov utar ga, inyaregh kin. I zua a mi ga, ongo van zee. Keren or u nan yem a dubu mba uhar mban, mba a er mo ki ikpa. Kwase kpa nana fatyô u van. Kwase kpa nana va. Ngwa. Wase na ka na utar ga. Ngwa. Na ve microphone, hide ken, shi ken yila ti you. Mo ka i yila ti yam er Kuta Augustine, ngu from Konshisha local government. Za hemen. Mbi u yilan ti yam. Ka sha mi, m yila mer Ganye ya Alakpa, Sewuese ya Gbangu, Iorpine ya Kungu. Oo, ungwa. Kape u gbe je la. Na microphone her a shi yem da tema inya je u. Yem, ungwa, yem ijiir ngwe. Sugh ityô Tiv, mo m we ior itian hen, kape m lu karen kwagh ne ne, Iorvenda ya Alakpa, Tyovenda ya Gbangu, Ioriwer aya Damyo, Sewuese aya Yotoho, Tarhemba aya Damyo. U yila Damyo kwa har, hide na orgen. We ungwa ya, yem je u. Kporom ken hemen. Mo ngu from Gwer Local Government. Za mi ha zwa ga, ngu cie we yoro. Mo nga Igiasure. Mo from Gwer Local Government. Tyopine ya Alakpa. Iorwuese aya Damyo. U nôngo yô, yem je u. Na madam. Madam, kporom ken hemen. Mwuese aya Mura. Doosuur aya Alakpa. Iveren aya Damyo. Ka iyan a ga. Kwagh la sampa di ngu a nan a ken lu ityesen i tar wase. I zwa u lu u tôron se u fan zwa wase. A goma u kasen a due hen tsembele ga ki Yerusalem. Ve da ve nan ne se u karen iyol ga. Kôr ker la. Kporom, kporom, kporom ken hemen ker la, ior nengen a we. Za hemen. Mo iti yam yô Ngodoo Tyolumun. Andandoo ya Mura. Msughshima ya Alakpa, Terzungwe ya Gbangu, Aôndoyuma ya Yotoho, Tertse ya. Wa hemba u taver dedoo. Sha mi ungwa se yemen je, ka sôô u ga. Umbur nen iyange ior mbi la mbi tian, iyol ve tian, ior kposo kposo, ior kposo kposo ve ya mbi cican ngwa kan. Na Nasarawa first. Nasarawa, step forward. Aye tutu ka u nô, iti yam mba yer Judith, Comrade Moses Ahura Moto, m kwase shin Mbavende. Teryila ya Alakpa, Teryima ya Damyo, Anayi ya iyo. Anakura ya Gbagir, Anayima ya te. Anayima shi u kimbir un kwa har. Anayima due kwa har, na zua a kwagh ga. Man ka an nan ngohol dubu mba u haa mbana? Ka mo m lu ngohol ye. Kwagh. Kporom ki hemen hera. Ka kwagh hii ga. Ayatutu ka unô? Mo m ngu Ortiv, m ngu mar u Tiv, m ôron kwagh u Tiv. Msughshima ya Alakpa, Aôndofa ya Damyo, Nyiekura ya Gbôngo, Terungwa ya Mula, Nyiekaa ya Yotoho. Ovesen bem mi u ne wa ngo ncha ga. A nôngo zeer kpa. A nôngo. Ara te tile hera. Mara u ôron sha kwagh a ase fa u hemba. Hide tile, kporom tile shin ijime hera. Aha, ungwa. Hide kera, van nen fere fere. Orgen a di kera ve ga. Ayatutu ka unô? Mo ka ila mo yem Msendoo Apua ke lu kom ke la. Doose aya Gbôngo, Anayima aya Fungwa kwase. Ehen. U nôngo yum, ungwa hera man yemen ker u kum. Mo mba yer Jacinta Akaa, Mimidoo ya Mula. Kwasedoo ya Gba. Ehen, kwase doo ga. Na kor u hera yemen hi, gom hera. Mo ka Bartholomew Yohem, m ngu Gwer Local Government. Sewuese aya Gbôngo, Terdoo aya Yotoho, Aôndofa aya Alakpa, Terngu aya Jibo, Aôndongu aya. Ehen, ungwa. Ungwa se yemen je u. Mo ka Comrade Doga Gabriel Sunday, mo m ngu Ushongo sha Ikyôbo. Tetse aya Gbôngo, Sugh aya Alakpa, Sughnen aya Yotoho, Mmembe aya. Sisi, u nôngo yum. Ayatutu ka unô? Mo ka Jennifer Aôndowase Musa. Amen. Jennifer, maa shi a ungwa yemen hera la je. A ungwa kera. Ayatutu ka unô? Mo mba ya te ya ve sa yom. M sugh ityô Tiv i lu hen cii. Za hemen. Mo, m ngu kaan a ve ne me, nyi a pine a ya gbangu? Nyi a pine una ya gbangu ya? Awa. Ana. Mba. Una ya. Kai. Ne lu ya kure ne ve ve. Se ma na o ne kwa ma o ne. Una eren a been ne, ishigh ne er tsembelee nahan yô, maa se na un koro. Ka ne ne lu George ga, ka mo. A lu mo yô, kegh nen ato ungwa. Ayatutu ka unô? Wan hia u a dugh ku iyol, a yem shin toho u ne za zende nan nan kwagh u hide kwashe u nyôr ku iyol la. Apelo. Nyer kura ya gbangu, msugh ishima ya alakpa, m ember ya igyo toho. Igyo toho nyi ga? We ne ôr er nyi? M ungwa me igyo toho. Hide hii, one, two, three. Nyer kura ya alakpa, m ember ya gbangu, msugh ishima ya gbagede, m ember. Ungwa, u kimbir, u mem kwa har. Nahan u za shi u hide shi u za mem, nahan u hide mvan yô, wa ngor dubu mba u hamba, hide va kimbir. U kimbir, tile nahan, hide mem. U mem tsembelee nahan. Se mba eren gesa u mbaamo the next 2 minutes. Gesa u mbaamo. Nahan secretary u culture a lumun yô, kua judges mba la ve lumun yô, ve va. Fele se nôngo se hii. President u mbaamo ngu hen iyol na, kwashe u yen, er uwegh sha tele nahan, i nenge we. President u mbaamo mba ken Tiv cii. M sugh ityô yam Tiv cii. Ne mba ungwan imo, ka hen ityough ki television ki Tiv Television, i Gboko heen. Iti yam me Terkimbi Manyam. Se mba van ne akaa a a lu zan hemen hen J.S. Tarka Stadium heen, ka Tiv Day celebration. Se za hemen u tesen akaa a i lu eren heen man a i lu ôron jimin cii heen, agirigi u J.S. Tarka heen. Se lu tesen akaa a i lu eren hanma shighe jimin cii zan zan a kuma er ahwa 10 shin 11 a tugh nahan. Nahan ne tema bishii, ne nenge, shi ne ungwa hanma kwagh u a lu zan hemen heen yô. Ka se Tiv Television, se lu van a akaa ne hegen ye. M sugh ne cii. M ngu kôôn shisha. M kposo ngu her la ga, ngu or wama. M ngu kôôn shisha. Suti anti cii, ne mba ungwan se, nengen a vese, ka hen girigi u Sarwuan Tarka, i Gboko hen. Tiv yam me te ki manyan, se mba tesen akaa a lu zan hemen sha iyange i Tiv Day celebration ne. Hii ken iyange i sha utar je. Akaa a ne lu nengen a mi cii, ka er a lu eren la, se lu tesen a kpaa ye. Nahan ne tema bishii, ne nenge akaa a lu eren hen. Se lu tesen akaa ne zan zan zan, a va kuma shin cii er a wa puka môm, i tuna ha. Nahan ne tema bishii, sha u nengen akaa ne er se lu tesen a nahan. Sugh ne. Wa kwagh er Tiv la me kwagh una lu shiada. Don je ngôv Tiv jimin cii. A tema ngu hen. Orgen nan va a iyôugh ki gold ki due nan ke we gba, man i tôô i va nam hen. Iyôugh ki wan ke we, ka kwase especially. Ka kwase. Iyôugh due nan ke we gba. Nahan aluer u check iyôugh ke we wou ki gba yô, ka gold. U check iyôugh ki sha uwegh ke we man kera ki ga yô, u kporom hen. Cultural officer la una lu mo yô, secretary u culture una lu mo yô, una nam list u gesa u mbaamo ne. Nenge tor imo va nyôr, Solomon JP, nyian kwagh una er hen yô. Orgbeimo je u va a gugunya, a tsu iwua la ikehe. So, va list, nam list wea la mba a nam ga. Cultural officer, una lu mo yô, judges ve tema already. Mbaamo ve complain er kwagh ve ne ka ve gberen ve nôngon kwagh u mbatsav nahan ma i lu tugh. Se kaa ve er ve de hunde ha ihur. Se soo inja la ga. Aluer bea ngu hen ne ôr inja kwagh la je. Man ve dugh er môm, m ver ne inya i gbidye ne kpa 12. Se been gesa mbaamo yô. Ka sha mi u kar wou yem a mi tugh cii lu fatyô ga. Se ungwa music u Tiv Television kpuaa, man se za hemen ye. Se ôr ne nahan Tiv Television mba covering kwagh ne jimin cii. Pe se lu hen ne, aluer u soo fan liam tsembelee yô, a lu er takerada wam a wase u kpishi je, se mba teen u 3000. Anzaakaa man ikyane Tiv. Aluer mbateen mbela ve, aluer we pe yamen, ha ci u va Tiv Day man u yem a Anzaakaa man ikyane Tiv sha zwa u Sampadi ga yô, u yem liam anda hemba u ke ya. Nahan mba gberen er kpa mba gbidi ishe tar man i bughun ga, ka er i hô we. Shin ka ye? Ka er m nenge Babalu man tar u her a la, m er inja kwagh la ye. Ka er i hô we kpaa bugh. Nahan aluer mba zenden a takerada la ve kar a mi pe u lu yô, mba a mi hana mba mba pinen heen ne? Ne yam una doo ne, tseegh ga shi u yem a ikikya kile man kwaghalôm u Tiv. Aluer u ngu a tar dala yô, u tese mbayev, i ta ikikya ugen la er, Gboko kôr Katsina vee, Abetse ngu gbidyen, Makurdi ngu kôron nu. Ka nan fe ikikya la? Gboko kôr Katsina vee, Abetse ngu gbidyen, Makurdi ngu kôron nu. Ahen, mbatem mba mba mi ken, kar a mi kera, ma ungwa mi môm. Aluer u soo u yamen yô, u er uwe sha nahan u yam anzaakaa man ikaan a Tiv, ikikya kile man kwaghôron u Tiv, aluer u ngu a mi a liam a hemba u ga cii. Se, or na ikikya kile la gaa? Gboko kôr Katsina vee, Abetse ngu gbidyen, Makurdi ngu kôron nu. Ior kpa u fatyô ga. Ei, ka bem Tiv ga. Ai, na bem Tiv a da lu pe kase u lu nana? U nan ve bem? Ne fa ga? Inja na yô, i tili i ku kôr, i tye ki vee, nahan ngu gbidyen, kpa kpa ngu eren nyi? U kôron nu. U lu er tar dala, zwa Tiv u a hemba u ga. Gboko kôr Katsina vee, Abetse ngu gbidyen, Makurdi ngu kôron nu. Se ka angure ye kure kwagh hen wan dungwa ka ungwa sha mbagba. Man tumbu yemen a va been hen ya. Odubo ha va se ken. Ee, kure ga. Ee, me mbagenev shin ve ongo ga, ka kwagh la. Ne le ungwa? A ôr sha mi? O, kape ne lu voton. Ne eren voto la ze. Ee, nahan ior a eren kwagh mimi ga yô, kape ne ôron je la. Nahan or ne we lu ma yô, go to court. U gba. Or u a lu in charge ngun. Se we soo anzaakaa man ican i Tiv la yô, or u a lu in charge ngula, una eren nau. Se Ne ka er na or ne ga? U kwa hungwe ior mban kpaa. Ityô yam ka wan ne ga? Una ma ôron hegen a ma se. Ua meme, ka a va na u kwagh nan kpa u kaa imo ga. Nahan shi ôr kwagh u yem u mbila se ungwa tsembelee. I na u ma una ôrô? Ma tsô u va gba yase ngohol nana? Ityô yam m na u ve ga? Msugh ne, i na u ga? Nalum u ya kula u nene ve. Kula u nene ve tsembelee. Ka fefe keng kpa ka ha votu, a lu yemen a mi ye ityô yam. Ka votu i votu un ye. Ka sha mi se, se mba a gesa mba mough, mba ve, ve lu nan se ikenge sha u local government mban vough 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 vough, CM se da due. Se na icivir mba tomen idyuhi won her la, kpa judges se mba hen. Tamen George, George u a tem hen, ka un a lu director Arts Council jimin cii, ter wase Zaatse, er uwe sha nahan, ngwa, ka wen je la. Wen sha na u lu secretary u zwa Tiv jimin cii, aluer u ngu henen zwa Tiv yô, shi u ngu lamen zwa Tiv yô, ka wen ka a kôôm mi, ngu hen iyol na, kpa wan Emmanuel Mase. Emmanuel Mase, er uwe sha, ngwa. George u a lu hen ne ka George u ganden a ve. Ka kwagh u Tiv jimin cii. Ikombo u Tiv, ka kwagh u shin man or u eren asenge ye ve ve wa ica ma tetan ga. Sha ci u nom u Tim Cuttings ngu hen. Kwagh u ke mbatsav jimin cii u a fe ga ngu ga. We mile hen we da due kera ne mile da due kera. Ngu hen iyol na, kpa wan Tim Cuttings Agber, se se u kiki er uwe sha, ngwa, ka wen je la. A lu hen ne ka kwagh u ivungu gba sha tule i lu moughon nga una kar kar imo. Ye mough. Nahan mba ken aker mba mough ve wa iyol. Secretary ngula van la, se tindi u ve lu wan imo hen mban ve lu nengen sha mi, ve me yila or la local government la, na u minti 10. Gov kwase ugen u i nôô takeda i ki ka kile la. Ye hide zape a tôô takeda la fere un de igen her. Na un de zee ma shi ve tondo. Yô, e ke bem i vande ôron ve. I kaa er hanmô imo nan a va hen yô, nan a wa imo, a lu minti atar atar. I vande ôron ne gaa? Ngu a sese mba eren er akaa cii ga. Ka kwagh tindi u ne ne er yô, i vande nan ne gaa? Ka sha mi, sha na i lu tumen a doo ne, so u tom yam er ne sughun a van, ngô yase, ka van ne liam sha ci u Tiv, yan un de tsa sha tor kuma ayange atar, sha ci u Tiv, i de wuan Tiv, shi Tiv i zua, the Bantu Diva, the Queen of Bantu Diva. Sha gba ngô yase man kwase wase, Terence Ver, se sugh kiki. Gomkwase u hanma shighe ka a kar yô, ya tutu ka u nô, se sugh ngô yase kiki. Se sugh mba mo. Ka sha mi, a ya tutu ka u nô, ayôôso nga a kwagh ne yum ga. Ne mba dughun a mo kpa, ne fa ga, ya lu eren tindi ne, lu cultural officers ne u yan ve lu her ye. Ve kera da ôr ne ga. Nahan ve er ne ga, shi ne kaa er minti 10 yô, i na ne minti 10. Ne lumun a kure ne ve ve. Se yila ve tile hen cii, ne nenge ve cii, ve ungwa ve van môm môm ye. Konshisha Local Government. Ka ve ne? Konshisha Local Government. Jasper Toshen. Ngu hen? Guma Local Government ye? Guma ngu ana? Guma va ga? Una we ka a yila Guma ma u ngu hen we da do, va tile pe Jasper til ne. Ukum Local Government. Ukum ye. Una ka tile ve ne. Ukum va ga? Or Ukum ngula van sha la la. Ka mba mo mba u representing local government. Ne nenge na, kwagh ne ka gesa. I va hen i va numbe ga. I va hen ka concert ga. Ka gesa u tyô igen vea tyô igen. Ka a shi nya hen, ka a ki nya hen boki wam. Ka a hi nya hen. Se mba veren hi nya hen a ciu. Ka a ver ne. A ciu. Te Kwanda ngu ver ne na una hemba nengen tsembelee. Makurdi Local Government. Makurdi ka ana? Makurdi Local Government va ga? Ahen, ee, we mba mo mba hema. Ngu da eren er kwagh u kase, kwagh u via yila we yila. Ushongo Local Government ye? Ushongo? Ushongo va ga? Van cii ve register. Ushongo ngu ga. Kwande Local Government. Kwande je a man Ter Kwande ngu hen. A kwagh u er senge. Ngwa. Ian ne ka u, ka Ushongo ve hene? Ushongo tôô tile cii Kwanda tile ye. Ngwa. Se mba Tarka Local Government. Tarka e? Okay. Tarka. Tile pe, tile ka, tile kera. Katsina-Ala Local Government. Katsina-Ala Local Government ye? A va ga? Katsina-Ala. Gboko Local Government. Gboko ye? Ka we? Gboko mba uhar a? A cultural officer yilan er. Ai, shi chuku mam ne u iwa tiho. Ngwa. Ka cultural officer yilan ga, mba yilan mba ve wa mo. Wangu ngwa yongo. Nasarawa State. Nasarawa. Or u a Nasarawa. Ngwa. Vandeikya Local Government. Vandeikya ye? Vandeikya ka Solomon JP ga? Shin Vandeikya tsôr a tsôr Solomon JP, shin ka u ve je u? Ve da goho una goho. Se lu yilan ne lu ungwan kape ve yem je la, se de se na ve minti 2, man ve unde. Kape ne lu van je la, er ne tii nan a va nan la vough, vough, er ne register la. U pasen iyol, se va unde a ma u na, na u minti ma u pase iyol, man minti u 10 ve hii. Tema se nen inya. Thank you very much. Ne lu me ya kure nen ve ve. Se, Se ve ishima i u van hen u wan imo yô, lu a iyol i Tiv, ngila kpa Max mba sha mi, er u va tile hen u ve shi a lu wou hanma kwagh ya judges mbala mba a mi u ve fa er u wa imo ve a doo yô. Imo va ta u nya hen kpa ior cii ve lu shiada. U ka nan hemba je ha ishe kpa maa ne nenge. Nahan se tôô ian ne, se yila Konshisha Local Government. U va hen ase na u minti 1 u pase iyol. Konshisha Local Government. Aluer ne wa na mo ne yô, ne umbur ke ishima yen, ka Gboko tseegh pe ne tema lu ne nengen ga. Tiv Television ngu nan ke tar cii, tar Batur kpa ngu nengen. Nahan ne gberen anjai ke Tiv kpôr kpôr, or u gber imo na wa isen nyian na zua a zayol. Anmgbian wam yange, mo u hiden yemen Taraba, man va tsa shin Makurdi. Va nôôn yô, ma i tarom ikyav shin pe yan kwagh, Jukun tumbu msôrom yô, man a ya u shimi. Sha u se nahan a va ungwa or ngôr imo, za kaa, gba bero, tse tim, tim gere biem icôngo, a za tema ikpe gbenda ngu tsuen a ma kerem, kerem. Yamba da tum funda ya msôrom yam a gba shin inya shin pe ya tumbu msôrom la. Thank you. Hegen ne, se hide koro se na Konshisha Local Government ve na kwaghôron. M ngu sughun ityô i Tiv cii. Mo mba yilam er Jasper Emmanuel Torshen, m ngu or u shin Konshisha, m ngu or Jechira. Mo gba ka m wa ityô yam Tiv kwagh. Shi sev mbu nyian mbu saan mo iyol kpishi, u va nengen a Tiv, er ve hide aeren a ve a tse yô, m va mo kpa m wuese. Me lu a kwaghôron sha mi. M sugh ityô yam Tiv cii. Ayatutu ka unô? M sugh ne, m ngu lamen sha ci u mbaajiriv mba ma ken Gisa ne. Sampati gbem lamen hen kpishi yem. Ngu a tom ku vese hen gasa shin u se yilan un se va lam la. Or u hemen Gisa u ma ken torji ka Tim Cuttings, a gbe ligôma yum. Or u dondon ken a na ka Terwase Azatser, man mo wan wen Iorngwa Mase, m ngu or u yan ve kishi. Se va hen ya, shin Sampati kaa er, u na u pase iyol you. U pase iyol you bee je, man de kera da kighir iki we, ka shighe hii ga, ka shighe u u ngohol imo la, shighe wou u miniti 10 mbala la ve hii ye. M sugh ne kiki. Se kure mba ve lu van va wan se kwagh ken amo sha ci u Gisa u gbar ne ave. M sugh ne cii. Kure nen ve ave. Ityô yam Tiv, kure nen ve ave. Ne iyol yen kpa kure nen iyol yen ave. Sha ci u ve lu wan atsam gban Gisa nahan, ve lu wan ityô i Tiv kwagh kpaa. Nahan se mba se tee tom u eren tom ne kpa, kure nen se ave. M sugh ne kiki. Se mba hiin sha Konshisha. Nahan se hande ne bo ga cii ka iveren. Yange i tim yan u ityô yam tim, ni hire yange ve. Tiv zua u wan akaa la me, ôron ne ka tiv, man amara tiv, u civiri Professor Yatse, vande ôron ne tiv, er i ka atô. Tiv mba kaan er tom ka mimi, wuese ityô yam tiv, i de u lan ior u zamber, m va imo wan ve, m sugh gomna, Fadaria, kôton u we ve, mba lamen, mba lamen, kpa za tom, her governor, kape tar u lu je la o. M va tide me ôr kwagh tar ungwa kpa, ne mba ungwa to gasiya can, to ka e or u kpe a i na, kpa nenge ka or u kpe a i yem i da koso na ken kadon a i yam a yan a ve li va i ye. M ngu ôron Orciviri Professor Yatse, bera u timen ôron tortiv, venda kwagh ne vihi shi sha m ngu ôron ide u lôhôn mbayev kase ku. Er ve va na a bua wankwase kpa kuma u yandia ko i Ter hia u nan, m ngu sughun His Excellency u Memeria Hyacinth Mukasha Zambe, m ve me va ôr er u za ta san kera mbamemen ga, u za shin mi nda fela ni mba timin ityô yam tim, sha mimi a doo ga. Next page, you be President General, nzo u tim, i wa tindi sha injakwagh ne, Chairman u kônshi sha Moses Chikyaza mo, pe tiv u zough la. Chairman u vande ikyar Ter kura guda bia kusa, m ngu anmgbian a we or u je cira kpa va. Engineer o, Living u Saji gba, me va me nenge we, former chairman en Philip Echua, nôngon ne ne mo. Ajao ga, ajao ga u le, Apostle ve jao, David ka sha ensen ior ve lu waren ye, nenge tema ônov ve nger, a lu ityom u gba u tindi ke won, da van a kwagh u dedoo u kpa, nenge se tindi ve. Chi Barnabas gema de nom, yange wen a za ityom, tor u a tingi wen a za ityom, Julius a turu ityough wen a za ityom, doo nen ayol a en i ungwa kpa. Pati ka kwagh u nyôron ne er nyôr, Adam paven ne ga, kape m kaa ne o. Kwaghôron u me ven ityô yam tim ne ungwa kpa, i ver ato, mbamaren mba tesen mba Yesu a tim, u lamen ken tar ne ga, ka a lu ior ve yila er ka ayolo, shi mba tsan mbayev sha ifer kwagh u eren ken tar ne ga. C P R, you be President General, so u tim, de se lu injurito. Tor tim, Orciviri Professor Yatse, a hire tim sha ve tsehe, Ivile torotyô, a maa kpaa mi, sha gba mba eren yemen ne mi ityô yam, imom mba gberen yemen ne mi, i tesen zwa ti, i ngeren ki tageda, kepe la mari, kua ki college, university, tesen zwa ti, ga zwa ti ngu hunguru la me ka sha mi ga, m ngu ôron ne gume ior kwa video tuhwan ior mba vesen ki tar ne. Ka mo gba di oto shen mo Jasper u je jila, i marem ngu mare u kyô, ta wa dômô, njini ya u je ge tolu je jila marem, kende na to mu ete u ngu kyaren marem, shi kende na mu ete man u ere kpo nja marem, shi kende na mu ete, Moses se sôngo dema nenge m ngu wan wen i tar ne mu ete. Augustine ne ka hana ure, ka ne ni su eto tiv ve gomna yo memeria. Tar wase u Edo yo, henen ne ishima yo, we gumbu henen ne ishima yo, sha er u lu ege, ka a zua je u num icaa vindi vindi vindi. Atete we u lu nyar ne, nzughul wan ican u kpa sha ishima yo, sha er u lu inyaregh. Kpa yan u kpe ôr inja you ki tar ne, a mbayev we tôô, we wan kwase ne, we a idya yau, ityough gande u ngu yan inja zenden. Ter we mari u ne kpa, ka u ne tindi ga, ngô we mari u ne kpa we idya la er u nger. Mo de mô lu kwagh ungwa u maren wou, so u maren wou, mo fa me been hemba ki tar u. Or kera sugh kwagh er wan gba ena, ngum jime ga ka or u suen ne inje ka gba ena la. Ka nan suen ne mi ye, nyaregh ka wan ne u ifer kpa ior kpishi fa ga. Ngu a nyôr er kwagh u za iyol u ka ve lu keng, ka ne nyôr er kwagh je ne ku kpa ka u lu keng. A too kpa er gema kpelan tor sha inyar. Tor venda inja la, mba pati ka or u tile nan lu a kwagh ga, we doo kpa u ya ga, or u nyar la ya ye, kwagh ne nan ior mba empa u venge, or civili professor ya tse be a u ti a me ôr. Tor venda inja la, tar ti ka u wou, yan fa me kwagh Aôndo nger kwagh bo pande, hemba vihin ne vihin nan kera doo ga o. Ka sha mi. Ayatutu ka unô? Se vihi shighe ga, se mba yilan ka sha mi. Jasper wase se, a er miniti eni man tiôn tseegh. Se mba yilan Guma, eni er u Guma, eni er u Guma. Ka sha mi, m sugh ityô yam cii cii. Ayatutu ka unô? Ka se. Ayatutu ka unô? Ka se. Ka mo wan wen Akwashe u Yer. Ngu u yare ke Guma ker la. Nahan se ungwa nen, m sugh ne. Pe Jehova zwa ma, Jehova ka er u mze hemen. La lon ca ga o, tyô yam tive o, tive wange yim tile, sha shi yen ne, sha yange ne, tyô yam tiv cii mo ngu zamber, tyô yam tiv cii, so ne, ayol a tema a ne, mo ngu sôwô ne, Tar wase u Tigh Sipi ya, ior bee ya Sipi ya, kwa mbavia a mbavia kpa, i ver cica Sipi ya mo u m fa, tive wange ka Ter mo mo ngô kpa shi ka mo u ne kende tale u Tigh u egba, ku ior se mo yô ka zamber. Kwa i mo mo nenge hemba, jo tswa ga jo ya titi, a wange nenge ne inja ye, no a lu genge ba shodo ya kpela, no nyôr a mi, Ke ga ve lu ijozwa, President General, inzo u ti yo be sipi ya, ya wa ijozwa ka kwa, unu be ne mi ga, Telim Ambrose. Yo tye, tor kwande Ambrose, nenge iyange da ko va eti, tolobi Moses ana gende, da ko e fa un eti, Chonyanti, ti de isua, ti u na yua, banda va, ma esa ike, Daniel cia va yua, a bom tse gba kungu ki tyoshi. Tele u tyoshi Daniel, shima vi, tyoya tip tôge, cham u tip kende, ik u nyap cim ma u kemile, oh, u kemile, nyap cim ma u kemile, oh, u kemile, shima yange wamba wambe, ah, ge wamba wambe, shima yange wamba wambe, Hônge wamba wamba tule, to je, sôr je, a tule je wo, nenge ya kuma, hwa galuta, yo be, i seketile, u tib da ko, u tôndo tyo, Mera u ti zaki professor ya tse, u tese ya tse to, ti hige kpa, kaga, a lu ne ne sowa, tyohu ya gomna, alia, vanya u weve, Aluer ko nyen a, a lu gban ityô ti je, nenge i kese kwa, yange i ben u er, kwa ngu shimi ga, anda se doo, u da i doo zô, nenge mba a lô, i je ve doo, Telemende, gema de ko, George kume, eji, masuswa, mtingi, yirane, atulogo, Samuel, otom, nyakume, benue, yochi, ayuma. Honorable Barrister Emmanuel, ijime u tsaghi himba la, jime ko ne gomna, u Benue, u vesen yome, Alia, Hassan Telia, tse, u te se ya tse to, ti yi sôôn ne, tawen u ti yi ga nenge, lu nunu be ya je ne nyôr ne o, Sipika ben u we, ônov bua fe, Ember ga, bega mo yô, ka zamber u wo u Morris hemen ye, ciya man u gema i pati kpa, ili i pati, u doo u shima i tiv, pati u fa na yongo la ka pati. U van a yen mgbe ijime kua shighe ma u mo yô, ka zamber hide ne no sue ne, tyô yen ityem, vete ma bee mbele. Aya, tutuka u nô, se mba yilan Ukum, eni Ukum, Akwashe kpa wase se tom, a gbe miniti 6 man second 29. Guma. Ukum mba ga? Oho. Ka sha mi, m sugh Ter Aôndo u a gbe sha man tar, m sugh Begha u Tiv a dondon a na cii. Mo ka mo Joseph Sawua Akor, m ngu mar Ukum, m va ka ken Ukum Local Government, m sugh ne. Ki ka ki le mo sha ve, ityô yam ki ka ki le, i na tyôm i pase, kpo here we ka en tuen. Ayam ki ka ki le, i nan tyô me ôr, mo ere we ka hen tuen. Me ôr ne injakwagh i wan u ihundu, u gba gbidyen u ihundu, va gba kenger Aôndo, Aôndo heregh kpa va ga cii, a cian hen inya je. Peter a cian ve nen ato, nyi u ihundu li a kera gba van. U ihombo u ihundu kar u ne pe pa yem, ma to jin ikar u ihundu mem liama, er gba u ese Ter Aôndo. Ve kwagh fele je ga, kpa ka u ne la va nyôr, ya er wanger ker ashe, mo me yer ne ga, mo here we ka hen tuen. Nale sha iyange yase i te i de, nale sha ityombo i tar la, i te u hen gbo ku, kôcôghol u Fesa u kon ônôbo, u tom a tom va me tema imôngo vene. Ônôbo cia man u kon, Jonathan Modita, Modita cia man mnale sha mo nan shon ne. Ale sha iyange yase i te de, nale sha ityombo i tar la, i te ve gbo ku. Kôcôghol u Fesa u kon ônôbo, u tom a tom va me tema imôngo vene. Ônôbo Buchi a man u kom, John u taen mo di ta, mo di ta che ya man na li sha me na ne shon na er. Kwagh u i na li sha ya me lu son, be a u Tiv James yô, zua ya tse, to tive a u, u mba ya me ôr, tiv lu ior mba tom sule ôr, tiv ka sule, na lôr gbango hen lôr shi be la ko agen. U keren a mze hemen u tom zule ne, i gema lôôn u goja ko a hemba kwase a fa ke tsaa, pe ayange gba ishima, na kpa a ko kaa sule u umbur. Kpa va dughun iyol ya u Tiv nom sha mi u kaan akpa a ko, u ngu a doo ior ne mbaala undu sha mi gbong. Ngula kpa ka môm ken mbaemzemen u tom sule tsô, kpa kwagh shim ya cii gema taver ishe gande, fertilizer taver i hire ishe ken ijime, gba ishima u tom na lu leva leva. Kwagh u i na li sha ior me lu sughun, be a u Tiv James yô, zua ya tse, pe tiv a u, u mba yô, me ôr, tiv lu ior mba tom sule ôr, tiv ka sule, na lôr gbango a lôr shi be la ko agen. U keren a mze hemen u tom zule ne, i gema lôôn u goja ko a hemba kwase a fa ke tsaa, pe ayange gba ishima, na kpa a ko kaa sule u umbur. Kpa va dughun iyol ya u Tiv nom sha mi u kaan akpa a ko, u ngu a doo ior ne mbaala undu sha mi gbong. Ngula kpa ka môm ken mbaemzemen u tom sule tsô, kpa kwagh shim ya cii gema taver ishe gande, fertilizer taver i hire ishe ken ijime, gba ishima u tom na lu leva leva. Agatagata e due ma incara, tom sule tim sha zwa u bua, tsia u lu ka u a gan logo ga ti hule, tim mbayemen a yem ken ijen cii, kwagh mo shin a u u sha ve u le sha kpa, ônov bo bi ti a sha ve, Saan ne wa en tom ga kpiligh, orter va due gbande u sônon ne sôn de ityôtyev masa. Ior i a je kwe tim se i a er cica. Agatagata e due ma incara. Tom sule tim sha zwa u bua, tsia u lu ka u a gan logo ga ti hule, tim mba nyôron ne nyôr ken ijen cii, kwagh mo shin a u u sha ve u le ca kpa, ônov bo de ti sha ve, Saan ne wa en tom nom ga kpiligh, orter ve due gbande u sônon a sôn de ityôtyev masa. Ior i a je kwe tim se i a er cica. Kwagh u Iserael de me ôr, inzo u ka vande ityô yam civir, gômna u ben u Excellency Yôôme Malia, inzo u orter u ne yange, mbanzegh u mba côghcôghmbila, bem a tema tor u mzemen a lu tar tile ve hôôn, u lu ôr kposo kposo la gbem je zan ior na lu kpa tile fatyô ga. President Jonathan Zulu tile ca ase, si u tile ca si u be yara. Aôr la er a za ki toosan kera Davidi, Davidi se a za ki nzurun ne a ge keng. Kwa u vese er de me ôr, nzo ka vande ityô yan tiri. Gomna u ben u Excellency Yôôme Maria, nzo u ti un ne yange, mbanzeyol mba côghcôugh mbila, bema tema tor u mzemen a lu taver teve hô, u lu kposo kposo la gbem je za ye u na lu kpa teve fatyô ga. President General nzughul Tiv Charles, C P Charles u bee yagha, ma ôr la er a za ki toosan kera Davidi, Davidi se a za ki nzurun ne a ge keng. Kwa i ngu môm tser wa ya e malakani cii, ka mzo mzo u wa ya e ma doo ishima e, a maren zemen ku a gba ishima wa ya e ishima bee, mbandege ma mba vende bumeghe, ma ihom ku a shule akaa ne cii. Ityô yam a u vôson ne, ne nzo Tiv a mem, ekpe u na lu er. Aya tutu ka u nô. Ior mba ve lu duen hegen yô, wea due wea pase iyol you yô, shi pase mba ve lu suen we imo la, mba ve lu yesen imo la, pase ve ve fa. Nyen nyen se i agulem ki or u yesen imo enga. Nahan mba ve lu yesen imo ne kpa ka mba a mough. Nahan shi u pase nan, we ka pase ase baba, u pase iyol you. Nahan mba ve lu van ken ijime la, wea pase yô, u gema korough na, or yesen imo wou, we kpaa pase iti na. M sugh ityô i Tiv cica cii. Mo ka Christopher Tyôtseuma, m wor u kun ngenev. M sugh ityô i Tiv i zuhen cii. Mo ka me Tere Iban Mbagudu, m ngu Kundav. Sugh ne. Ka sha mi, se mba yilan Makurdi. Ne ne u Makurdi. Mba ve Yesu, ka Yesu ke zwa Tiv ka nyi? Ve er tom u shighe ne tsembelee miniti 8 man sekondu 42. Makurdi. Ka sha mi. Aya tutu ka u nô. So, ityô yam Tiv cii, ka mo wan wen Edward Oshio, m wor Hialew, Makurdi Local Government. M soo ne cii. Kwa tsumen kpishi a Tiv o, da pine kwa, kwa tsumen kpishi o, za ki gbogyo che ku, che ku mo pine kwa we shimi, yase Tiv yem a na ve, mba yo mba igyon cii, ve lu kera nengen a mi ga o. Kwa ne na yô, Tiv cii, pe se lu yemen a igyon kpa se fa ga o. Kwagh u i yô, Tiv cii, yange i or er kwase, yange i kper a ior, da kua kwase zan zan zan, ishima er kwase, kpa er gba shimi, nana ma wan, kpa wan a due ishima er Tiv la jighjigh, man a igyon a nenge, ungwa vôso u kwase yô, ka i tôô ginga i batu, i gba kuwan dim dim, ishima er kwase kpa i shiri i sha ungwa, wan u kwase, la na ma a je u gba, Nan lu ne ishima i iti u la ga o. Kwagh u i yô, tiv cii, iyange i ore kwase, iyange i kpiligh la ior, da kua kwase zan zan zan, ishima i kwase, kpa i gba shimi, nana ma wam, kpa wan a due ishima i iti u la jighjigh, man a igyon a nenge, u ngu a vôso kwase yô, ka i tôô ginga i batu, i gba kuwan dim dim, ishima i kwase kpa i shiri i sha won ga, wan u kwase la na ma je u kpa, nan lu ne ishima i iti u la ga o. Tiv ngi sha ya yan, wan gba na ha ve myan, on tiv u zua cica, a igyon ya ka we, a va je u kpa, ior mbagenev mba sen u, ior lu lu gbidyen u yan, a ya tutube, ishima gba wambe igyon, kera ngi a ta tiv ga o, iyange tiv lu a swem u bumun, iyange kwagh u ne, gba tiv ka ishima ityô zua gbiv gbiv gbiv, ve da lam a swem, ve kure kwagh u a gbe ve la o, u kwagh mban be vindi vindi. Tor u Tiv James, a ya tsa tor Tiv, tor a ka ye hanma, or u gberen mbu we, i gba na la mi kpa, ityô i or u gbe cica, ôr a ityô i Tiv cii, i eren ityô i hide i ta, Tiv a doo ye. Ngu zamber u, ityô i Tiv a mo ngu zamber ne, ityô yam zamber ne, zamber ne, Tiv zua ne no, si zua de Tiv mba ngi shembe la, iyange i Josua yan lu ken ve, iyange ityô Tiv hen i se inja ne ga, a igyon ya se venda, Josua ya o, singir i kpa i ta ne ve o, Tiv ya kunya ve, singir i ke i egwe i a igyon mba sôngon geren ne, mba sôngo Tiv pepe ga ior ne mba sôngo i ki ye, ga ya ve fatyô u da. Nyôron yaven ga ior ne soo u timin se, ityô yan Tiv ve o, si de ne ne hôôn si kpe ga, ior ne ve shi u timin se o. 4 minutes, 51 seconds. Minute 4 man second 41. Se mba yilan eni er Ushongo, eni er Ushongo. Aya toto ne ka uno, ka we twen ga o. Uma ungulun kyonga o, choyangu ave, tita ya o, tiviru tinuru, tuwe kan shange, choyangu ave. Ayatutu ka uno? Mo iti yam Tiza Ushahemba Valentine. M due hien er Ushongo ne ker to. Aya tutu, aya tutu, ityô i tiv ka se cica, tiv er wange u me denen u paven tar. Aya tutu, ityô i tiv ka se cica, tiv er wange u me denen u paven tar. Aya tutu, ityô i tiv ka se cica, tiv er wange u me denen u paven tar. Aya tutu, ityô i tiv ka se cica. Ityô yam bua u ma huren ijir you na. Ityô i tiv ve hure ijir you ve ga, or u hure i mayange ga. Ityô i tiv ve Aôndo gba tar u tiv doo kpishi, kpa se mba mpa. Ijor zwa yase ga na, ityô cii ngi nzughul a vese anem ase. Aem mayange ka em ya ikurior nge gande u ôron ishodo yase yô, ka nyi jimi? Tayam a lu ese zua kedo, shi ma yô, Fulani una tenger a ese ga. Mle i ga u governor, ali a governor u Benue. Nyôr shin mi nda mba van i de sha ikôndo u taver a ikyôtyo, i de za kesan kera. Omo omo kpa me na kusun ashe ga. Ibiro i Nigeria senator Kume Juguda Johane mba er a siki poroshi ku a shiki shoja ve wase se sha kwagh ne. Bem aro, mari ngira yô, mde me i de ki tom sule tyô i kuna ku a u kamba aron je kpa shi yamen ga. Nyôr shin je gba lu zua suan bin ne kpa shi gbe shi ga tsô. Nyôr shin mi nda yô, u tar a cin kafa. Icin kafe yase i kwane i ndôô ishima, ior mba nengen sha tom sule i tar u ban u er ve taver mba sule ishima. Kwagh u a vese inya ne gande, kwagh u pati i gôôn, ityô i tiv i lu mô mô. U Ter ase yange ve civir Aôndo, kpa shi yan ve zan atya. Ityô yam se hide a doo ishima wase, ase mba ityô cii tyak doo ishima. Ior a tim a bee yô, shi kpe se zua ior mba kumban eren iniongo ne. Mayange ga er profesa ya tse bera u T J F C. Tor T V mo ka i ye ga, hanma or ya a soo hunda u na, mtso ga na yô, nenge u tôôn anmgbianev u nan tom ga. Utu mba emban se kpa shi ka doo ishima ve u ve lu a mi yô. Ityô yam se zua yô, se kile ben u ne wanger, kwagh wam wam u mase ityô yô, nenge a gume yô. Ci yam ke sule doo kpa kuma ga o, ikyô peni i gema atem a tu i kaa ve ye bini ve za eren tom a mi la kpa shi. Man inyôr a mi i tivi, i tive wange u, u me denen u paven tar. Aya tutu u, ityô i tiv ka se cica, tive wange u, u me denen u paven tar. Aya tutu u, ityô i tiv ka se cica, tive wange u, u me denen u paven tar. Aya tutu u, ityô i tiv ka se cica, tive wange u, u me denen u paven tar. Aya tutu u, ityô i tiv ka se cica, Me ityô cii ngi numa vese, mo ne sha u de yaven ga o. Ityô cii ve due ior ve memen ian, ityô cii ngi numa vese, mo ne sha u de yaven ga o. Ityô cii ve due ior ve memen ian, ityô cii ngi numa vese, mo ne sha u de yaven ga o. Ityô cii ve due ior ve memen ian. Iwuve ngi a ngô ga, iwuve ngi a Ter ga. We a ma i wa yô, tsa a wa baba, we a ma i wa yô, tsa a mama, we a ma i wa yô, tindi ma kera ta hen. Iwuve ngi a ngô ga, iwuve ngi a Ter ga. We a ma i wa yô, tsa a wa baba, we a ma i wa yô, tsa a mama, we a ma i wa yô, tindi ma kera ta hen. U zua na dyako i Ter u nan ka i lu ngô u nan, o mami wam Her Your Majesty, Professor Felicia ya tse u ngô u tsi, mama wa tese mba ye u kwa u nja tare u doo u vande tesen se. Ka sha mi. 6 minutes, 34 seconds. Ka sha mi. Se mba yilan Ikwande, ne Ikwande, miniti 6 man sekondi 34. Aluer i yila u yô, nan va ha tembe fese fese je. Ka sha mi. Awe a tutuka u nan. Aluer u tile yô, kolom sha hemen sha la, sha ci u kamera una tôô u tsembelee yô, shi i vande ôron ne kwagh ne mba. Tyô yam ayol a tutuka u nan. Suta. Mo yô, mba pinen mo, ve lu tom u mba pasen a ve. Mo ngu a kpuze ken, e ngu u kwande i balaku, e ngu a na ne pasen ki gba ve. Ngu a ne rumun a teve tor u Chula Donatius, i taver wan hen ki iyongo u mbawerev. Mo tia mba i la mo, e Ter nem nge, u ke ve ba ka ngu mba ya ga, gba ya ka tor la. Gema ngô u ka wan u bo sha, ngba sha tor la na pasen. Kwagh gba we môm, za pinem sôn, Ter u mbe. Kwagh ngu we doo ken mô, ta ci ve ungwa. Kwagh ngu a vihi kpa ken pasu, ityô yam ki gba ve. Agôô u ciama ben u we, ciama ne u tar u kwande vi barakuru, Honorable Vitalis. I te vile ne ja, be a u ti professor ya tse ta eren a Tiv ne tsembev le. Ve ka yere tyô i Tiv ve, ve lu ken nzo mo, ve kura taver. U dan kua ugeghegyo ne, ve wa yô mba ken tyô ya Tiv, Fulani ve je u kon. Yô, ne ve wa yô mba ken tyô ya Tiv. Ishima i bo ve kua Yoruba ya u ngu we fagan, mbatinga shi ve ve vlegh ve moto ku, shi mba kura hen taver. Tyô ya Tiv man ve lu di keren zough u mo mer u Tiv ve ve kura taver. Shi vi enen mata kua tôôn sule shon u se pande ijen ngi van se ker hemen i vesen la. U Tiv nyi na zamber di kwagh ya ki Tiv ne mayange. Masi eren kasu wase wa za iyolowen, kasi ve pande ijende zenden kita ne dangadan. Ôndan nônô wa iyol sha nom u Tiv wa za Aôndo wen u wen. Ôndan kwase wa iyol ka Aôndo wen u wen. Kwa mo hen mbatom sule man ka zua u eren ga. Aluer ka ai kpa u zua a inyaregh, aluer ka a logo kpa u zua a inyaregh. Mgbirim u kpam ka a logo u tsembelee, ka a logo ne, m ko zon mbayev mba va Aôndo er ne mer. President General la unzo u Tiv, u vesen ior bee ya la o. M sugh u sha u suen bera u Tiv wase u te se ya tse. M sugh u sha u suen gavuna, gona a isento Memelia, u i den se va eren a Tiv ne tsembelee. Ken manyon u Tiv a tan, enzo u Tiv we ka se mayange. Ayol tutu ase ngu been, eten imôngo Tiv tema iyongo lu ga bee. Ne i de a mi, tar u Tiv ne Tsembelee. Sambiki yo ma da gi kua, usu ka u tan se tin, a tôten nga won wan, iti kpa u tan ve ga, ingira kpa doo man ne te cen. Otivi yanen a via yôron, kwa tana kpa cuku u shi wam ga. Iti nyôr gogolo ko wa, u sa cese mbamam, tar u ti ngu vôron, u gumô nenge igun you u nyôr u unden. Bama ikama ku atela mo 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 lona. President General la unzo woti over sen yo bebe vyala o mimi ya do. Man icigh kwa u ku ken ityô viti kenen, atô te nga nôngon u me ti ne memen ga. Aluer me kaa mo me va ôr puru tutu, i mo ne i er kera kure ga. Tyô ya de sugh go una, go na isen tumem lian, a tem sha ikom ne ben u e wangbe vindi vindi. Ior mba nyi ve me ve tom, ja lu sha ci ve ga je kpa, go na isen tumem lian, a hegen u kimben civin ngi er ityô vya tive. Ior mbagenev ma u ya ve kasev, ior mbagenev ve keghen kasev, mbagenev mba kimben, mba ye kpa ma kera ta, tar u ti ngu ember puru tutu. Eyange lu a ye cuku la, mo ngwa endi kwa u flyover, lu ke batu, go na isen tumem lian. Ama se ngu de icômbo i tar u ben u er, ngu u shin ma ku di, ma u gen er icômbo ta er tivir gbo ku, ma eren er a te wase. Ma tunu hegen man ne ungwa. Ka sha mi se soo Kwande. One, two. Se mba yilan Tarka. A gbidye miniti 10 pere. Ngula la, ne kpa ne nenge har shin ne gbidye miniti 10. A due ker la ga, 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 ga. Kande or shuwa da ngohol korough kera. Se mba yilan Tarka, fa nen, ka miniti 10 i ne ne ye. Nahan da we kpaa u war da nyôron ikyua ikyua je u fa. Akundu nga sha kwagh la kpaa, fa nen. Alu ne due yô, ne za ikyua ikyua foto ne. Kpa se lu tilen hen ne, ne due yô, ne tile hen sha ci u ne lu. Aya tukô u nyô. Mo ti yam a ior cii ange. Ter u mba mo mba i ti. Ah, aya tutu ko una. Mo m ngu gba wase ior cii, ka Terem je ne, m ngu Yesu mo na. Sungwa ne. Tiv i zua imôngo ki doo, shima ma tiv a za ikula. Doo shima kua shi bem shima viru ityô ya zia. Sigôlô ve sha mi ma anmgbian na kuma anmgbian u nan sha kwagh i si de. U wan anmgbian ne a ze a gbe. Shi er u anmgbian na em iton, ana u mbu anmgbian ne mbagenev mba ve lu ken ijime a Tiv mo sha Zezu, wase er iwumbese ka atom, sha ci u se va zua yase ya kwagh u. Vande a yila Ter Aôndo tindi doo, shima a shi er tindi bem. Vande gema Aôndo na se, je u zwa ku a shi, je u ve lu gungu ma môndo. Ter lu se mba zuan ga yô, se cii, kpa se lu kwagh ya iolo. Mze er ne lu se ga yô, ityô Ter ve cia se ga, u Ter a se kpa, yange ve zua imôngo. Tar u Tiv doo yô, yan u lu va hii anmgbian u Tiv yô. Vande gema ve tôô sha mi tswa er mi, mnyam ciem u kemile, oh, u kemile, mnyam ciem u kemile, oh, u kemile, ishima yam ngi a wamba wambe, oh, ngi a wamba wambe, ishima yam ngi a wamba wambe, Hôô, ngi a wamba wambe ityô dye, kpa ve kar la yem, mi shi er la yô, môm na cihin Tiv iyol ga. Tiv kera mba zuan ga yô, u lum wase u Tiv i bee a civir, kpa Tiv kera mba a mi ga. Shi se de ne ne, er ne Tiv. A doo er kpa a bo la, Tiv i di de ne mi ga. Tiv i a er ne mba tsav ken lamba, mo mo timbile she wan u vi a hemba wan wam dem i wua un sha. Ka ve fa ityô ga wa de i pe na we ta. Na gba gba na na ka tom i za i da, vihi wa de shi vita na na mbi na lu a kpe ga tsô na, hii u hôô sha uma. Ka ve ta we kpe ki ve kpe vu bu fu ma na kpu a de ka we kpe ga ya u ma ne de va we wan gbe nange. Kua gbe cile u nyian u vôô, ve le pe ve ve iyol ye, a eren ne bo ne, Tiv i di de ne mi ga. Tiv i mo sha se zua se kô, iwumbese ka tom u ki tyegh ve ngee, je ne kera kô se iyol ga. Kpa kwagh ugen ne nzughul mo yam, va me pine Terem, tugh Tiv wase u sha u ta profesa yase mo pine. President ja na lam zo Tiv cii, yo be ya si pi ya awa. Wa de ge va mo pine governor wase ya isende, li ya mange nwe ne ne tema ne mba er ma. Tiv kera mba yaren tom ken Tiv, ga ka or Tiv a mo ya. Mba mba dam icin ken di wua ken Tiv, yô, se na se ka sule. Wa de ge va u tema ya u dondo ve uma, u va nyôr na mo u va va nyôr. U gbe jen we yô, ka u la je na. Tindi er i gbe je u ya u kemba kpe la, inya i Tiv igen ne yô, ka ior i dan ciki tseegh gaa la gô yô, ve nôngo numetivi wua iti ya er lu kwagh u nyar la, kwase inja i gba ga tsô. Ior u ve kpa shi ve mough ve va wua tor u nôngo va, yô, je ka ena, shi la ior dam ciki ve lu ve va ga, kpa ior u wua iti. Wa de wangôm, lu er za sha taraba yô, mba bon cii lu ve zua zwa, mba gue ka kwagh u lu ya u ga, mba ka kwagh u nyar. Wa de gema ipe yange se ka ve se lu, kese kwagh yan i Nigeria kpa. U ke senda se ve haa ior ve ma i bua ve ngi yan toho. Se kpa se mba se ding ne zende. Se ka tom ga ken mi awa. De se lu kesi jen yô, va se zua ne mo. Ngu se tima se kwagh u se ve mba da cike de se yô. Yange ngi ben kpishi a nyon i kolo ya, lu er lu mali u iti ya, nôngo i re se va tema, tema imôngo ne ya mba gbera va. U varen iwar lu se tema ya, se er me sha kwagh u ken mba ve wende lo ve sive, ve la ni u lu saa he. Wase la shi se yila Ter wase Aôndo, una ya tom sha mi no. 6 minutes, 11 seconds. Minute 6, seconds u kar sha mi 11. Ka sha mi, Ayatutu ka uno. Se mba yilan Katsina-Ala. Ka sha mi. Miniti 6 man sekondi 11. Se sugh ne u kôngo se shighe. Katsina-Ala. Katsina-Ala. Mba ga. Aya toto ne ka uno, ka we twen ga o. Omo ngulun kyonga o, choyan wo ave, tita ya o, tiru tinoro, due kan shange. Choyan wo ave, tita ya o, tiru tinoro, due kan shange. Chila ken tana, pai va pale o, tiru tinoro, aile na uti. Katsina mba ga. Aluer ve lu ga yô, se za ken hemen. Se mba nan ne miniti 1. Katsina. Oh, ye mba nyôr ga. Se mba yila a Gboko. Se mba yila a Gboko. Tor jighjigh ye, Katsina mba ga. Tôyama, tôyama, gema mo ve mba tav ga. Tôyama, tôyama, ma mo ve mba tav ga. James ya tse u ikôndi, te tim di se je guma mayange. Shima se jiri cuku. Tsô mo za hen kwagh u mba ya se gere, me za tema imôngo na mo pase, er iceren na u, em hingir icôghol hen mbanyam, ka or u gba me er mo kpa, mayange mbu zwa ga, me er va sômbon kôngo, m ma tema ka sha ci a nande. Zere u nenge inya gba nama. Ka John u lu duen gorozo. Ka Felix u ikôso gorozo. A môm dondo sha John ye. Yam sarem a tôô iti. Yam sarem a tôô u beno er. Yam sarem a tôô u tôô. Yam sarem a mba pati ve. Senator za em ne ma ido. M ngu ôron me yilam sarem a ven ne cica. U mo wam David, Teso, u ke cir u gbo, u ke tom mô ne kwagh. Yam sarem a ven ne cica. U ma se er a ca do bebe wam u. Ne na ma to a hemba wasen. Mpine ye kuma dugu da jojo, u nengen er na sha wonga. Mpine nom yange wase u Ter Barnabas, yo he, gema de ôron iwar a gbem. M ngu tôôn ihom, m pine or u vesen Emanuel u dende, Susan Tingidom, u shi tile m ngu pinen ne, me sha gba wase u Ter mbanyize, yange ve ôron i hôôn se kpe ne yem, hana jim jim, ve taver ya tutu u lu zamber ne mliam maa ashe yange ne ma, u lu wen môm nan bun zwa ga. U vesen u se a wanger za kaa mia nu er, liamber jime tsa u lu yare va. A wanger za fese u da kaa u lu mo wa em Samuel, u tom u doo u go ken nôngo vôô, we kwagh za til iyol kwa ne gande pati, a wanger mo kpa em lu van yilan ne, yande ve ma ze, timi mba er to ga tu, a gume ior kpa nyôr u wuan ior sha tôndo. U pine ityôkyaa kpa u fa inja na ga, u mo wam David Teso, u kecir u gbo u kwagh shin, m ngu pine, ka hii a torotyô, sha gba u lu kaalim, me la ge kwagh u shin, m ngu pine, ka hii a torotyô, me pine bea wase u Tiv. Professor James, u tese ya tse shin mo pine, torkwande Zaki Ambrose, ior Tiv, me za me da pine Ter wase u jen gba, baba wase a fatyô u we ijoko. Ônagende tor lo mbi ngu ungwa na mo, m pine ka sha cii ga. Jimi me me Ter logo m pine ne mere, ijiir tamen i ya da, zua ve tibu henda nyinya i tôngo mbaraketa, shi kuwa tyough u toro mbatar, toro tim, toro zungwe ga ko, a due henda nyinya i tôngo mbaraketa, shi kuwa tyough u to yeke bogo to mba teren kpa tuma sha ijume nyinya yemen ijir. Ve za ve da tuma imôngo tugh u Tiv, ve sôô za iyol ne kera ngi inja ga shini. Wa kwagh a lu za iyol gbem, m ungwa na a vene mayange ga. Ior memen i a govona u ben u er, mimi a u ere tom u govona doo u nenge, ityô you mba wuese cii. Kpa wangen nga wou u ya ka we gberen un a kaa enga kpa, u gberen u dôr u ityô ma Genga wase ne ka u va ngere ngere ka kwagh u mo mo a cii ga. Ya nôngo se tima imôngo tugh u Tiv, Ne nda yin la tôôn kô, wase u gbo ma ca Aôndo nahan esente, da jiro ne ve tindi, u hingir se ve tib de. Mteme doo er, nomor u tyô shin za ke iwua, a bo mtse bakungu, ni cha T V a di, goro zwa va ya ngu gban we ijir, ye we kpa u hire u ngu kenger, ikengeren kwase ya, shighe ngu van u, u ti ve time bee ya u kwa domo, ne mba van va ya kwa domo. A vihi miniti 5, second ka sha mi 28. 5 minutes, 28 seconds. Ka sha mi, Golozo vihi miniti 5, second ka sha mi 28. So, se mba yilan Vandeikya. Eni u Vandeikya. Eni u Vandeikya. Ka sha mi. So, ngô ti, President Mzoo u Tiv man ato a sa tyô, kwagh ne saan mo iyol nyian kpishi. Chara ken ne i tse sha kon kpa i de gbe shin nya nyian ne. President, Aôndo a ver u, u er President gbem, so ngô ti. Taver ki dia ga kpa ka kwagh ne u wase mo hen. Yô, ya kper taver iyol, or a lu a gee a nana er kper a nana ôron, nana kende we sha mi nenge nan, or môm a er kper ga, a kper ngu tamen a ne ma or uma cii cii. Anyen kpa u ôr, kpa ka er anyen u lu er, gayô, ka imagination, or môm a er kper ga, u lu a fe kwagh u kper ngu eren ka u er gbe sha ma. Taira se a se kaa kwagh u kper ga, mo yô, me wuese Ter Aôndo, er a ne uma man a ne ikenge, shi a ne ageren wam mo ne Aôndo kuma shule, u lu uma ka ican ijoo, aluer u lu uma kpa, de henen wer ka sha kwaghfan wou man u lu uma ga, kwaghfan wou ma mo kpaa kuma u lu uma ma shighe môm je ga, uma ka Aôndo a lu a mi ye. Ior kpishi ka vea lu a kwagh u Aôndo a ne ve yô, ve hen ka er ve doo lu ne kwagh shon, man ve lu a mi ye. Kwagh u Aôndo a ne u ga yô, or môm môm kpa ngu nan we ga. Aluer u lu a kwagh, fa wer Aôndo na u kwagh shon ka sha ityôkyaa i jighilii, nôngo er tom u er kwagh a ior mbagenev, de nengen wer ve yina ga. Or ugen yen, ka zua za te bua ma, i de iwer ki ya ga cii, kwase na pin wen yô. Or ne or wan, ye wan ne u ya wam, za te bua ne je kpa, kwagh u shi yô, kore ko sha kwagh u nyenem wa ishima u me za er, man m kôr bua yen, ka Suami kwase ungwa iwe, u ya wa ma wo, u kôr bua u yen. Ka Suami nu za te, wan iwe ide ga, ka ne ma kwagh u ya, ma ni ba va ke ga, kwagh ugen we ya. Liba i va ga kpa u er, msen Aôndo a ungwa, shi iorgen i kpa u ya, a dugh a liba a va keghen. Or ne za te bo a ma, i de nyôr i a yô, iwer i a e kwa lu ga kpa, kwa ugen ya kure. Akpe a tsa u kaa kwagh shon, mvande ôron kwagh u kper la, kper taver kwagh ijoo. Ityô ngi sha kon ngi ya kwagh, i ya bee a doo a pe, man i puru man i yemen, kpa shi ungwa shin inya i va nyôr u inya. U tesen ikyav i kwagh u lu cii, kpa kper a we u ngu nyôron inya. Doo ma se hen sha kwagh u uma, ma se cian Aôndo, ma se eren kwagh u doon ne anmgbianev, anmgbian a er kwagh a vese u bo yô. Ma se de nana kwagh a bo u na, ka nahan er Aôndo a de, se ya ka er a ka se shi u vihin, doo u shima eme, tar u civir u er doo ken ior mba ve lu eren se a fe la. Aôndo a undu ve un a kporon iko a vese, tar u civir u er doo. Ior mba eren ne fere kera fatyô a vese ga, ngu zamber iti, doo u shima u ne eme, bem me dondo ma Jehova, ma kwagh a mo ma er mbasenze o, iwer u ya o, gande i obe ya a wa doo me wuese. Se saa saa di pughun tar wa zize, u pughun kpa se pugh, kuma ka nyi iwasen i vese, nyi a ea ka iyange i ityô i iti bature kare ga yô, se zua iti de, se pihagha u mgberim u eou. De me sugh Aôndo u zôron u cii ve me sugh, Governor Isente, Governor Fada Elia, Fada Isente, u mem Elia, Governor u tar u bendo er Fada Elia, nyi a er ka iyange i ityô i iti cii. Kor una i Senteria, Yesu, kor una i Senteria, u nôngo u a er se nya tine, u a er se nya tine, u ember iyange i ityô i iti cii. Iyange i lu inja er iyange ne er kera er ga, nyi a er a bee a or, iti Professor James, u tese ior zua u yatse, mtento wou ne u nôngo, u civir i Professor James, u tese yatse, nombo u ngu a tar, se saa saa di ôron i tar u vihi ga, pe i doo kpa se u ese, i le pe ityô i yem ken kpe gba pe se kôôn, ngun tar u Edo ye. Anyem mba mba Professor James u tese yatse, tem sha ikônough kiti, Professor James a yatse kaa er, ityô i iti ka ior mba Tereso yô, tsombor u iti ka ior mba Aôndo. Tereso ya wen gema tar ne, wen wa sha ikev i Aôndo, a too a ityô u lumun. Aôndo u iti mba tar Dagh i rumun cijaci, bia u tib zende, ta u tib tse, aso u ityô i tib, a gema tar u tib na Tere Aôndo, sha gbaga tsa Tere Aôndo ungwa msen na. Gov u na a esente yô, memberi a wane u Aôndo jim jim. Tema kôndo u tema, gov u na, tar u tib u i sôron ye. Sha gbaga gov u mete u shin tine, gov u mete u Nigeria kpaa mbo a ityô i tib. A na se ityô mi le se gbe a u tib. Msen we we Aôndo Ter ungwa, se saa saa di pughun ga, u kwagh a er u doo, kpa doo se u ese, man tar u er doo ye. Ka doo, m sugh ne cii. Wan ye u ka a tile ene, ngu ha iyol cii kpa, ka mo m lu or imo yô, m ngu nôngon a mi iyol yam. M wuese. A vihin miniti 8, second kar sha min 50 jighjigh. Secretary of Culture, u na kwaghyôôn hen kpa ngu a nyôr se tsembelee ga. Kwaghyôôn la una nyôr se tsembelee man se lu duen a mi je. M sugh ityô. Hegen ka u se mase kusu sha Nasarawa. Nahan Tor G kaa er mo m ôr, mba ve gber imo hen cii, ve de dugh ze mape ga, a been yô, kwagh ngu ôron ve, shi kwagh ngu eren. Nahan ve de dugh ze mape ga, mba ve yem mape la, ve cin ve hide. Ka u kusu je ne, sune kiki. Nasarawa, kpentar u Nasarawa. Kwagh a de nzughul ga. U tilen shin inya cii ngu ve ngô yese maa, a gba pe un kpa una wa mi u ve na. M sugh Tor yam, Tiv cii, ka mo u suen Gbondo Tiv, ase i mi di gbo, nyan gba gre tabu kesa ngwa la Tiv ijir, ken Nasarawa, m sugh se cii. M sugh Tor yam, Tiv cii, ka mo Veronica Tazo. Yes, amen. Sangbondo tse. Dosumo ci a ve ci a iti, chongo ci rumun ne ci a masinja torokora. Jijingi wo a sen sha ci a iti, jijingi u te wa sita kuruku we tire ye ye. Ere mimi ga ci a e wo a. Una nenge er ndu a swem ne ve nan a venda u eren mimi hiti i swem a wua na. Tor ityô shin tor ayua, lumun a cia kpa Aôndo lumun a yandu. Una nenge er ndu a swem ne ve nan a venda u eren mimi hiti i swem a wua na. Tor ityô shin toroiwua, lumun a cia gba Aôndo, lumun a yandu. Tiv cii lumun a cia u la vun ken di ikove, er u nenge a fem u ken di ityôtyôtô cia ior. Tiv cii lumun a cia u la vun ken di ikove, er u nenge a fem u ken di ityôtyôtô cia ior. Wea yem er a mimi ga, cia fem a kure u. Yange hôndo ku mbu u nyon ne kera, zende gar hôndo kpaa. Yôngo m ye vese cica, ma se shin ne kpe ve lu ma se gban ye. Tema wea wase u ngu ken ato a Aôndo a gba ve ijua. Kpa mimi a undu tar u tiv ica gba, wan ye kwagh u orjoorom u Sar. Jôrom u Sar nyi ga gbe angev a enze or, mayange ngeren a kar ishima a gba human ga. Tema wea wase u ngu ken ato a Aôndo a gba ve ijua. Kpa mimi a undu tar u tiv ica gba, wan ye kwagh u orjoorom u Sar. Jôrom u Sar nyi ga gbe angev a enze or, mayange ngeren a kar ishima a gba human ga. Gomor u tôôn ga igundu, a ye mba duku tyev je. Avange u i pir ashe, u lu koso u ka Aôndo u uma. Ka we nahan u lu pir ashe, iyange ya u ngu tuhwan a tuhwan a. Zegegbaamen a se ityô shon, saa ma i lu mwa hemen ityô iti i mimi kera ngu ken vese ga, cii bera di tya. Gomor u tôôn ga igundu, a ye mba duku tyev je, avange u i pir ashe, u lu koso u ka Aôndo u uma. Ka we nahan u lu pir ashe, iyange ya u ngu tuhwan a tuhwan a. Zegegbaamen a se ityô shon, saa ma i lu mwa hemen ityô iti i mimi kera ngu ken vese ga, cii bera di tya. Ka we ye u lu a hegen nan nyim u we, se mba kera keren mzehemen u tiv ga. Ityambi ior i nge or, ior ior kpa inja i dubu môm. Or ngu a sôngo, tere u nan, nan nan de gare u nan icica. Pati yem a vese kende se petime se Juliet a ve, sha gbakwase Juliet a ve te ka. Ka se ikundu u kan u sha gbakwase, ka we ye u lu a hegen a nyimohol we, se mba kera keren mzehemen u tiv ga. Ityambi ior i nge or, ior ior kpa inja i dubu môm. Or ngu a sôngo, tere u nan, nan nan de gare u nan icica. Pati yem a vese kende se petime se Juliet a ve, sha gbakwase Juliet a ve te ka. Ka se ikundu u kan u sha gbakwase. Mbagberen akpa, i gbi tser ishe, tar va man i maa ga ka yô we. Mba kpa taver ishima, man a vese ga kpaa hemba iwan ne keng. A lu ne zua gungu môm Iserael gba Aôndo yô, ne ile a nyen u tiv. Mbagberen akpa, i gbi je ishe, tar va man i maa ga ka yô we. Mba kpa taver ishima, man a vese ga kpaa hemba iwan ne Keghen, a lu ne zua gungu môm, mi suen gba Aôndo yô, ne ere a nyen ne u Ter. Sha gba u Ter ere kwagh ga, Ter ôndo asue ne, i de ne ne nyen ne u Ter, ere u gba Aôndo Ter. Eren yase ka i gbe tare u gba Aôndo Ter. Eren yase ka i gbe tar cii, a doo a va ior gba Aôndo Ter. Eren yase ka i gbe tare u gba Aôndo Ter. Eren yase ka i gbe tar cii, a doo a va ior. Ve vihi miniti 6, second ve kar sha mi 33. Ka sha mi, hegen yô, ka pe se te kpiji la, me gema korough me na Tim Cuttings Agber Ligom. Ka wen una mase lamen a vese, shi m lu gbem lamen nahan, mo m lu or u yôôn kwagh. Sampadi ka a kaa er Jesu kper kuma mo, ka mo m we ikyo ga. Sampadi shi ka nahan ga. M sugh kiki, Tim Cuttings. Okay, ka mo m za hemen. Ayol tutu kôr nô, se kure ne mba ya asev man uter asev mba nan ve. I sugh ne kpishi. Mba ve gbe gesa hen cii, ve va ve wa nongo shin nya shin, se tôô foto. Mba ve gbe gesa ne cii, mough nen fese fese je. Shighe u Hide injô yase, hide injô yase ken. Shighe u ve lu van foto ne, i soo pasen se wine nahan er, carving and painting competition ngu zan hemen hegen, between Vandeikya man Kwande. Sha canopy u lu sha la zegenan la. Wa nen nongo shin nahan. A ne nyer la, due nen ker la, i tôô foto. I kaa er foto eren i ye ga. Kper a kaan er ka ne nyen ne gba gesa yô, or u tuna ga, or u nyiman ga. Tile nen vough vough, John Hongwa. Tim Cuttings, aluer mbatsav mba a yange u fatyô u tôôn ga, u hungwa shin inya? Anterem. Ngu a shimi. Tile nen, hey, ka u ne tile ijiir môm. Nahan a kundu yô, a kohol a kundu, nahan se va yôô. Ka sha mi, shighe u i lu tôôn foto ne, se soo pasen i lu tôwe ne wang nahan se. I lu been hen ijime, se mba nyôron ken igesa u history shin year ase i Tiv. Nahan ne a kaa foto hen sha nahan, ma se lu pasen ne tindi u gesa ngula vough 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 vough. Or kpa ka kwagh u ngôôr ga. Or u lu shin kwagh u tor, er shin ya u ngô wase ne, shin hunda u ngô wase ne, ve lu a kwagh yôôn yô, una hen pase. M sugh Aôndo u a gbe sha man tar la. Shi m sugh Begha u Tiv Professor James Ortese Iorzua Ayatse. M sugh Ngô u Tiv Professor Mrs. Felicia Mbadona Ayatse. M sugh hanma or u nan lu hen nan ve Tiv Day ne. Mo iti yam er Barrister Goodluck Aôndohemba Zagwa. M tile hen sha ci u se samber a gwa u yôôn u mzough u kasev Tiv tar sha won cii. Sha ngeren u i nger ne u nenge me ngu ôron takerada u hen. I nger Second Tiv Women's Summit 2025. Aluer i nger second, a ka uhar je, tese u hiihii lu, u hiihii lu inyom i bee la. Ngô u Tiv man kasev Tiv ve tema ve nenge a doo u ihi imôngo u van ga shi u a sen tswen hure. Nahan ve due a mhen sha ci u zua nan kasev Tiv cii lun ken mzough. Mba hen tar u Benue, Nigeria, tar ken Africa man tar sha won cii. Se umbur er i zough hen nahan, kasev Tiv mba ve lu zwa Tiv ga, kpa ve vôso noov ken Tiv yô, ve tôô jighjigh puru, ve va mzough ne. Ityôkyaa yô, i soo er kasev cii ve lu gongo môm. Yô, i hii meeting ne, uwer yange ataankaranyiin, yange itom uhar, shi uwer yange pue itom utar kpaa. Nahan u gema u nenge atumba nga hen aluer u nyôr sha gate a uwegh ku imese, ityumbe i hiihii la. Mba ngeren ati, i ver ishima u local government mba ken Benue cii, mba Igyumba, Tiv man ne. Kasev Tiv ma ôn, kasev Tiv ma ve nger ati, sha ci u kasev vea fa iyenge ve i ve lu ken mzough ne. Mdoom ma mzough ne yô, ka ma je ne. Aluer gba pe iwasen ia due hen gomnenti yô, u la tile we tswen tsô we, ka we i wase u ga, ka mzough ne una lu a tahav u lamen sha ci u kasev cii ye. Hungur mo ga u yilan iti i chairperson hen inyom ne, Professor Mrs. Rosemary Ahon, a na er mo tsô sha ci u m ngu wan u mzough u kasev Tiv, me za ken, me za me ta ne iwanger her a kpaa. Nahan i ver ishima aluer kasev Tiv mba ken mzough yô, u tan ve iwanger sha kwagh u tom sule, a lu ican ga, man u nan ve iwasen kpaa. U nan iwasen sha kwagh u angev, sha atô a angev kposo kposo, iyange mbi gen NGO, government va ver ishima er aluer mbu kôr or yô, ka un iyol na je una nana lu mzough ne, una tile ken hemen iwasen la i nyôr her a lu kasev ye. Shi va lu tan iwanger sha igbinda i akaa kposo kposo ken makaranta je kpaa, u tugh iyol. Se umbur er ayange a ken ijime la se fa ga, kpa hegen va wanger se, kasev Tiv mba ve eren ityom, mba ve eren ityom i shoja shin mnger shin sha ahumbe shin company i ken Nigeria shin ityar i ken won kpaa. Hegen ayange ken ijime kpuaa yange CPC tile hen Aliade Gboko ne, se nenge. Yange yila u professor mba se fe ve ga je kpaa. Mo u kaa kaa ne, kpa ka kwagh ne shi a nem seer fan Professor Rosemary kpaa ye. Nahan ungô asev takida kpa ve hen. Nahan doo va lu gongo môm sha ci u wasen tar Tiv u za hemen. Mba ve vôr la kpa ve va ga, umbur kwagh ne. Se Tiv cii ka Mbakristu. Ka asande kpuaa tsô a lu a dondo ga. Bibilo kaa zende a orfankwagh, tsô we kpa u hingir orfankwagh. Kpa u lu a zenden a gbilin ior yô, ka mtim u saan. U nenge sha takida ne yô, i nger foto u ngô u Tiv ken ijime hen, man mzough u kasev Tiv foto ve ngu ken ishi hen. Aluer takida ne nahan we kwase u Tiv, u va hen mzough ne, i nger sha mi Second Tiv Women's Summit 2025, ma kpuaa ken hemen, wan wou u kwase una va tôô shin u nomso una nenge kpee. Ka ior mba dedoo mba yange ngô zenden a ve je ne. Kwagh ne kpaa a lu kwagh u dedoo. Nahan se ver ishima er ngô u Tiv nenge sha kwagh ne yô, er lu kwagh u hiihii yô. Upyaven asev mba hen Benue, Sankera, Kwande, Jechira, Jemgbagh, Minda, i fatyô u wan ago iyol tsembelee mer we la ga, kpa hungur se u sughun Nasarawa ga, sha ci u ve va kôr u kuran ve iyol you her ase ungwa. Ukum kpa nôngo tsembelee dedoo, kpa se ver ishima se inyom i sha yô, mzough ne una va hemba nahan, sha ci u awashima u dedoo la una za mo yô, ka m ôron kwagh ne u profeti kpaa sha ci u m ngu ortesen. M hen mer a kera tôô shighe ga je, kasev Tiv vea zua hen Gboko hen, ase ungwa se, United Nations tindi ior i va nenge kwagh u mzough u kasev Tiv ve lu eren la. Hungur mo ga cii, m ôr sha zwa u profeti. Shi hungur mo ga u henen u ôron mer federal government je kpaa una fatyô u tindi i ze i za nenge kwagh u mzough u kasev Tiv ve lu eren ne. Ve lu gen m kaa mer, mo kpaa ka kasev Tiv ne m lu kwagh ne, yange m lu njighe ka kwagh gum a teke gôta nahan. Ngô u Tiv ka i tôô i va a mi. M ve ya tôôm, wam ken makaranta, m hen university, m bee hen Benue State University, m study, m hen atindi. Kuma ga shi ya tôô tindim m yem hen Port Harcourt, shi makaranta u Nyesom Wike, Minister of FCT Abuja, ya maa la, shi la kpa m za hen. I kaa la bumun hen Abuja. Hegen i nyôr nyôr. Ka ngô u Tiv er kwagh na mo, ka una lu môm ken mbahemenev mba mzough u kasev Tiv ye. Icivir ne kera ka i na tseegh ga, ka icivir i mzough u kasev Tiv. Ka sha nahan man kwagh u mzough u kasev Tiv man atôakyaa kpishi ka a maam a iyol ye. Nahan ve kaa er Aôndo a nem iwer ikyenge i taver ne a mo u kam yôô ve kwagh ne. Nahan aluer u ngu nomso hen man kwase wou ngu a nger iti ken mzough u kasev Tiv ga yô, yange kohol a kure tom utar iyange pue, we sha pue kar uhar ken inyom ne kpa a na ya i ser ngeren a tila we nomso, se bee hen ya va ko, za hen ityumbe la, mbangeren mbala ve tema sha inja sha inja la. Hanma local government hen Tiv cii, aluer a nyôr a iti you hen register u kasev Tiv, hen tar u Tiv, hen kpentar u Benue ga yô, za la nger iti i kwase wou, shi se nôô kwemben u la nôôn kpaa. Sha er se lu gongo môm yô, Aôndo una lumun yô, a ver ngô u Tiv doo doo, a ver mzough u kasev Tiv doo doo, tar u Benue u vese man kper se ôr er mdoom ma Aôndo ken iti i Yesu. Amen. Se soo zege u eren atindi, wen u ikyar ki tom u ki ngô wase kpôr kpôr, ne lumun yô, se kure un nen ave. Se tôô iaven ne, u za hemen ne, gesa u yila se iti, gesa ne, ka Tiv Television ve sponsor un ye. Sha yan Tiv se lumun yô, se kure nen Tiv Television ave. Tiv Television ve tema her la sha hemen u ngô wase u i kav kwagh kpishi. Ayange a karen ken ijime, yan lu DG u Benue Planning. Wen a hide tem man a tema a television a jighilii, i lu nengen a Tiv hanma ijiir cii ye. Shagba ngô wase u dedoo Chief Doctor Mrs. Dorcas Ukpe, ngô wase se sugh u kighkigh. U hemba civir a kasev cii, se mba u maa ne kpaa va civir se ken iti i Yesu Kristu. Please, judges mba gesa u se lu eren hegen ne, ka u vesen Iorwuese Ligom. Aluer una lu yô, una kporom sha kpase kpase je. Shi ka u vesen ye, shagba ngô wase Grace Nenge, Director of Culture, una lu yô, un kpa ka or môm ken atô u judges mban ne ne, man shi u vesen Terna Nomsule, mba her a utar ve kav kwagh tsough tsough. Ior a vesen mba yase mba ve tile dông sha ci u vea ôr yase iti i ungwa hen nyian kôhô kôhô yô. Môm ken atô ve yô, ka Sam Patrick Tengu. Ior cii ve hembe fan un ka MC Sampadi la. DJ Tile Chuku. Ka ve nan painting la ke or u har ikondo la ngu a va ga. Nahan ye man a nyôr se angahar shin inya kpase kpase. Gesa u yila se iti, ka wen se lu taren ikyav hegen sha ci u se nôngo se due a mi ye. Ityô yase i Tiv ka u eren ve iwer, wer er yaga ve ya ga. Nahan se mba nôngon sha ci u iwer shon i kôr gba a ye sha mi tsembelee kua yeyegh. Se mba nôngon se man se nenge ior mba ve lu ve we iyol tsembelee kuma u vea due ken gesa ne. Se nenge ve sha stage sha yô. Man se lu tôôn ngu a ku se lu zan ken atô u iniongo shon kpôr kpôr. Aluer ne gema sha ne nenge sha hemen sha yô, ônov mba ityô i Tiv cii, wan wen môm u nan tem sha un u nan yilan nan nan ngu ga. Kpam wan wase ortom Iorwuese Ligom, a tema iyol na, former Director, Art Council i Benue State. Shagba kwase Grace Nenge ngu hen iyol na, Director of Culture hen tar wase u Benue, je ne a eren atyô, a gbidye gbem sha mi, je ne se lu hen ne ya, ka inja i ivan na lu sha kon kpa ngula ve la man mba ngu hen iyol na una ungwa se a mi. Se sugh ngô wase u dedoo. U vesen Terna Nomsule, former Director of Culture, je ne un kpa, sorry, Art Council, un kpa nyen iaven i nombo shin a nyen er tsember tsember je, nyian ikyoso gande nan wam, se sugh u kegh kegh. Hegen se mba lôhôn mba ve te ikondo ya ve kuma u ve fatyô u eren gesa u yila se iti, se lu yilan kpam wan wase Sam Patrick Tengu. Mba ve hembe fan un yô, ka i yilan Sampadi. Benue Television, ne kôôn wan music u ne lu unden sha kpa vihi ga. Ci ior mban ka Tiv jighilii. U lu a fe kwagh u Tiv nan, Tiv a lu a undu kwagh kuan ken inyar u sha mi ga. U vesen, se mba se lu Tiv kpa, se lu a fa yase Tiv tsembelegh a se va mi iti u nyian, man se nenge ne a tsem sha we, ne gbôngo u se nyian ken ga, a gba se sha mi ga, se se u ne kegh kegh. Se lôhô kpam wan wase, Anyakpa David. Anyakpa David, una lu ikyua yô, una unde sha. A shi ne kaa ye wura u tôndo a ya sha mi. A bere wura kpa bee ve. U unde sha a u yar a mi. Alu ka ityô u ka u nenge, se nenge u lu yaren a mi u gba tsembelee yô. Ka sha mi, se sugh u za van. Se soo u tôôn iaven ne lôhô angbian wase Gbaden Atsu. Aluer Gbaden Atsu una lu ikyua yô, una kporom sha tsembelee nahan, una tema sha tseegh tseegh. Er kpa tema tema sha ityev ki mngeregh nahan, Tiv a lu kenger we sha ishigh. Ngun ka u kera gberen han ken ijime ga, u lu gberen han hen ishigh hen se lu nengen we. Wea ôr sha mi ga, se lumun a we ga. Se mande yan se zende hen tar Tiv hen a mba gba iyange atô. Amba ja too ka u ôr hen a lu aie je, se venda we tsung. Ka sha mi, se sugh u za van. Aia tutu ka u nan, tsô yase Tiv. Ka ônov yase mba ve due a ico ve ôr yase Tiv je ne. Aluer me yila iti you yô, u er we sha tar la, nan Tiv i nenge u sha ishigh. U hii er atom sha la, a cir di a tsôndo a ityô. Aluer tsô i wer ga, kpam wan Saint Patrick Tengo, Sampade. U a dondo ile tô, a tuma ile tôô tô jighjigh. A u kwagh lu bulu a kar akaa pupuu sha mi ne. Ka kpam wan Anyakpa David. Se sugh u kiki. Ken ape m tir ken ne, ka kpam wan wase u Tiv Gbadenatso, un kpa tema hen sha ci u una ôr se yase Tiv. Sha u m lu ôron kwagh ne ne, anmgbian ugen fon u nan kera ngu vea nan ga. Man kape Tiv ve zua yô, nana va a particulars mba fon la hen kua plate number, nana va claim nan tôô nan yem a mi, se sugh ne. Fon shon saa ga. Atindi a Gesa u se lu nyôron ker ne, nga kpuaa tseegh, kpa a gema a doo. Inja ne a shie u se va hingir sha ne ijiir ne a Nyezev George mban yô, aluer i yila u lu hiihii yô, ne mbagenev mbara cii, se mba nan ne ijiir ne lu ve ne lu ungwan kwagh u se lu ôron hen ga yô. Ka tindi u hiihii je la, a ci u doo ga, u va ungwa kwagh u or lu ôron la, u va da kôôm iyol you, u va due yô, a kera zua sha kwagh ga. Nahan se mba nan we ijiir i u lu heregh, u fatyô u ungwan kwagh u or Tiv ve we hiihii la lu ôron la ga. Aluer u ôr history Tiv u bee yô, ka kwagh u sha uhar je ne. Se mba nan ityô ian, sha ci u ngu ôron history ne ka ker a tôô miniti 20. Ngu ôron years ne ka ker a tôô miniti 20. Handa ve President General gba den mo tsa. M yila history ha gba we lu mo yô gba den mo tsa. M sugh u sha ci u u dem kwaghbo wam nahan. Years ne se mba nan ian u ôron i ker a tôô miniti 20. U ôron u been yô, se mba nan ian ityô Tiv mba ve tim hen cii, a pine u mbampin ker a tôô miniti 20 mbagenev sha kwagh u tar u Tiv. Wea na ase la vough yô, doo, wea na vough ga yô, ka we u gbidi ker a imbôô ye. Nahan wea vande been yô, ka kwagh u sha utar je ne, u i de u tema u lu ken gar ne, u lu ungwan er mbagenev mbara ve lu eren yô, sha ci u shighe la se kera va na u ian i lamen kwagh ugen ga. Kwagh shon wanger la. Very good. Se sugh ne kpishi. Me Lama George ya amar ma se gba zan hemen. DJ. MC Develop wea lu ikyua yô, va u kporom. Wea lu hangen sha hunda ve se lu a hii Gesa ne ga ye. Ka sha mi, carving and painting, Professor Nashe, J. N. Tyoyema, retired DGSA, wea lumun yô u sen shin pe gbe pe ne lu eren Gesa ngula la, kua shi DC David Gwaza, retired, man shi Miss Abigail Ahule, we kpa u za shin la ne kende nôngo ne hii ngula. Ka sha mi awambe a Tiv. Shi i ka er se ôr ne yô, or u sha ikwande la, wea lu hen ijiir i i lu eren Gesa u a kar a kpaa man shi a tan a kpa iyol la ga, nahan a hide shin la. Or u sha ikwande, ka ken we, shin pe Gesa la gba pe ne za hemen la. Awambe a Tiv, ka u se nôngo se hii Gesa ne je ne. Nahan se yilan or yô, u tôô mbagenev mbara man u mough a mi ijo, u da yer, wa ve akaa ker ato gbang gbang. Tiv kpa tema hen ve fatyô u kondo ne to ga. Ve kwaghyan u la nyôr jighjigh mi la er hen ga cii. Anva ker we ungwa u pire shi. Jighjigh mo u mba da hungur yô una bue shi a gba sha mi ga. Na kpa i er hen nyian ga. President General tuma iyol na kua ngô wase. Aluer ve tsa shin ijir i a bee mim, mngerem ya ve ma kpa kwagh gen ya ga ga. Ka sha mi, se mba hiin Gesa ne i nger atien i va ne se ne. Se mba yilan kpam wan Saint Patrick Tengo, Sampadi, ka wen una tema u lu hiihii u ôron se yase Tiv ye. Ne mba uhar mban cii, awambe atii we lumun ya gom ase ve. Ka imba i yawan Ter ugen ka Eve Fellowship je la, nya i dondo sha waniyôngo. Orvesen, ken miniti mba 20 mba u lu a imi la, se mba nan we miniti u gbilin i môm, u ôr iti i u lu nan lu Saint Patrick Terngu yô. Shi wea lu sughun se u sugh, miniti môm a been yô, man se hii u counting miniti wou mba 20 mbala. Se sugh u kiki. Aya tutu ka u nan. Patrick Terngu Sam ka iti yam je la. Agen ka a yila Sam yô, ve hen er ka Samuel. Sam kwagh ka iti i Terem kpôr kpôr je la. Ka er de tôô yam gbidyen mbo er tôô Sam la, man er tôndo Patrick la er Paddy. Man ior ve hembe yilan er Sam Paddy ye. M sugh ne. Nyian ka iyange i dedoo, ka iyange i m tile sha ci u mo ôr kwagh u Tiv yô. Kwagh u se yer er Tiv la, ka Tiv vese. Tiv ka tsombor u Bantu u ve due shin South Africa. Shin South Africa ne, Tiv lu shimi, lu er tsombor u Zulu man Tanganyika man Gwanyi in South Africa. Ha shighe u tar u va gba va numun, ityav tor igen lu numun igen, hiden nôngo num igen yô, ayôôso la er shin South Africa. Nahan maa Ortiv ne maa gba toho teelee tsombor na, wondo tar u South Africa, va ken Namibia. A va tsa ken Namibia kuma anyom 7. Ityav tyole er ken mbuse tar i Namibia i lu eren ayôôso yô, her la kpa shi Ortiv va nenge tema doon ga. Maa shi a kura tsombor na, man a va ken Congo. Ka ken Congo ne, Tiv yan ve va lu ker gbem, ve tsa ker anyom ngee. Yan Tiv tsa ken Congo, yina anyom 112 ga, sha kwaghngeren u Ayagudu yô. Ayagudu lu or u Bantu, u mough va ken Congo, cek nenge sha kwagh u tar man itsombor u lu zenden yô. Er ve tsa ker gbem, ayôôso shi va er ken Congo yô, Tiv maa shi kar ayem. Ityô i Tiv i lu hegen ne ve hemba fan ayôôso a er ken Congo, Tiv yan ve due ken Congo la. Er ve mough yevese duen yô, er ka i ôron kwagh u Tiv va per wa u ikaren mhemen ve gbenda ve per la, ka i lu wa u Congo. Kape yan Tiv per je la, man ve haa ken ikyô i Cameroon. Er Tiv haa ken ikyô i Cameroon yô, ka her Tiv yan ve zua kwaghyan kpaa ye. Wen shon u yan hemen Tiv, ve due ken Congo, ve nyôr ken Cameroon, ken ikyô i Cameroon ne, i yilan un er Takuruku. Ka ken ikyô i Cameroon ne Tiv yan va zua kwaghyan kpaa ye. Ortiv u hiihii, u hiin timen mkpaa shin inya, veren sha ivom, haan inya na a veren sha mi, i yilan Ortiv ne er Enwange. Ashighe gbir Tiv ka ve yilan iyol er Kende Manwange la. Nahan lu Ortiv u yan hii zuan a mkpaa ken toho veren sha ivom je la. Tiv zua kwaghyan ken ikyô i Cameroon ne, ve ture akaa ker, ve kuma, ve tôndo mbaalogo. Er Tiv va nôôn hen pe ve u Benue ne je kpa, ve yilan alogo ugen la er Cameroon. Tiv yan ve yila er ka Kamanlo. Ha ci u yan ve zua a mi ken Cameroon. Tiv ve zua a kwaghyan heen, man ve zua kwaghyan tsembelee, ve ta ashe ve nenge iwo i lu ken Cameroon, man ve gba toho teeree. Takuruku hemen mbayev nav teeree, mba utar mbala, man ve haa ha Cameroon. Mbayev mba utar mba Takuruku yan i yilan er nyi? Ka ve, Tiv yan ve tesen wan ve a ve kaa er, Takuruku tar je tar, ka tserwa. U tesen ônov mba Takuruku ne i yilan er Akem, Ger man Gbe. Ka Ger, alu u nenge er se va tem hen ne, Ger tema ha uwo u Cameroon la, ve de num a ônov mba Akem ga. Ônov mba Gbe kpa ve lu tan num sha ônov mba Akem. Ka hii shighe ne msambe va lu ye. Ger mough her la, hii uwo u Cameroon u se Tiv shighe gen ka se yila er ka uwo u Swem. Mbagenev yô, ka ve yila ka uwo u Binda. Iwo la i nger sha mi ngi kpoghon nahan, ka veer u ka we yila yô. Mbagenev je yô, ka ve yila ka uwo u Ngôku. Ha ci u ka veer ugen je la. Nahan er ve lu sha mi ne ayôôso ngee, ônov mba Akem kpa lu nôngon num ve ônov mba Ger yô, kwagh ne za ve iyol, ve nenge er ve a sambe. Ka ishighe ne ônov mba Ger ve mough ve yemen ka Taraba nahan. Ka ônov mba Ger, mbagenev ka ve yila ve er ka Uger, mbagenev ka ve yila er ka Tanga. Tanga ne alu u ngu yemen, u da kar Obudu hen u yemen sha ranch, Obudu Ranch shi yô, u da nenge er ônov mba Tanga mba her, ônov mba Ger maa mba her, ve yem her a zan zan ve nyôr ker Udam, mbagenev yô, mba a Ugbudu her. Ônov mba Gbe ka ve ve hide ver Udam ne ye. Udam ka anmgbianev asev. Alu u da nôngo shimi yô, ve kpa ka ve tesen mbayev vev ken zwa ve er, Takuruku tar je tar, sha ci u ve kende wan ugen. Ônov mba Akem ka ve yan ve nenge er, kwagh u a lu yô, se kera yila iyol yase er ônov mba Akem ga, se umbur Tiv ter asev. Ve yila ayol a ve er ka Tiv. Mbayev mba na lu uhar, ve lu uhar, i yila môm er Icôngo, Icôngo Akem man Ipusu Akem. Ka ve yan ve hide ve tema sha Awura zan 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 zan, ve kpa maa ve kura ikyav. M ngu yemen sha ônov mba Gbe yum ga. Sha ci u u yem ônov mba Gbe yô, u nenge mba Bikwara, u nenge mba Ugep, u nenge Udam mba Orokera, mba Gakem, kua shi ityombo i i lu Udam mba ve ve mbela cii, ka ônov mba Gbe. Ônov mba Akem, ka ve yan ve kenger iyol ve, kaa er, kwagh u lu yô, se mough hen, se wonde u Tanga, mba or u tan num a vese hen gbem ne, se sen shin pev ne. Ve tindi mbayev vev, hii shighe ne ônov mba, mbayev mba Akem mba yan ve lu iyol tso tso, i lu Ihiar. Asukunya, i shighe ne, iwen shon u yan er ve Swem. Kende ka ve iyol her ve var avaan, ve var udagi, sha ci u iyange mba Asukunya ve va nenge pev ne, a ve kaa wan ior u mba or u hijir ne, se za tsembelee yô, se hemba ve. Nahan var nen avaan, ve var udagi, ve er ikyav mbi nôngon num. I shighe ne Tiv hide kongoso ijiir môm, ve tsua tsombor sha ajiir ve ne, anom a ior, anom a ior, anom a ior, anom a ior, man ve na or hemen itya ve yilan er Hiar. Man ve tsua sha ityombo ne vough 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 vough, mba taver iyol. Alu u nen ken Tiv yô, ior mba ve yem zan zan ve da tem shin kpeshi la, i yer ka itya ya se shin, mbagenev yô, ka ve yila ka itya shin. Ya lu Barak, or Buter ka a yila er Baki, shoja i Tiv i ya lu nôngon, Tiv lu haan, Tiv lu nôngon, ve lu haan, zan zan man ve yem ve da tema shin la ye. Iyange i Tiv due a Swem ne hii we, iyange ve ngohol yô, atôatyev a yan lu hii pev u se lu her hen ne cii, ve kar ayem, Idoma kpa kar ayem, Udam kar ayem. Nahan er yan ve sôr atyav ve ve ver tsembelee yô, alu u nenge Ortiv u hiihii u hiin ôôn a Katsina-Ala, gban ker la, ve Shitile, Ukum, ve dondo sha mi man Ikyurav, ve dondo sha mi, ve yem ve la yô, ya i yilan un er Agasinya. Yan ve hemen ityav her a ve ôô we, ve per ve yem ve la ye. Hii shighe ne Tiv maa ve hen hii pev u Benue ne ye. M soo me, er shighe lu gbing ga, ma m tôô ve ve, ma m nenge, m tese ne er Tiv tem zan zan yô. Kpa ônov mba Ipusu Akem, ônov mba Icôngo Akem, m soo me tôô ve vough vough ne fa. Ipusu a mar mbayev nav ve lu utaan, a mar Shitile, Hurumar mar, man Tongov. Ka ônov mba Ipusu Akem je la. Ônov mba Icôngo Akem, m hen me se lan ga, se mba a Turan, se mba a Ikyurav, se mba a Nôngov, se mba a Iharev, se mba a Masev, se mba a Nôngov, se mba a Ugondo. Ka ônov mba Icôngo Akem je la. Ityô yase i Ipusu ne, er tar u lu yô, er ne lan kwagh u Tiv ga, nahan Tiv ka ve lian ikosi ve anmgbian yô, shighe gen ve zende ve a nan, shighe gen ve mough ve a nan, ve yem her la, Shitile mough her la je, man were Ukum, ve per ve la, man Ikyurav man shi Tongov, ve per ve yem ve la. Jechira, sen ve mbayev nav hen, man shi Jemgbagh. Er tar u eren kwagh yô, Jechira gema lu or u yan tsa gbem ga, man mar wan môm, man kar kpe kera. Wan u Jechira ne, Jechira er kwase ker Udam, i yila un er Akpe. Mbagenev yô, ve yila er Ikpe, man mar wan na Ikyôr. Akpe mar Ikyôr môm, ka Ikyôr la mar mbayev nav mba u nenge Shan Ikyôr, u nenge Igya Ikyôr, u nenge Ikuna Ikyôr, u nenge Nan Ikyôr, u nenge Ukan Ikyôr. Ukan Ikyôr je ya, Ikyôr i ngô na ker Udam va mar un, man shighe gen ka a yila Ukan er da suur sha ngô ve, Abia u ya i er ker Udam la. Mbagenev gbing yô, shighe gen ka una na yô, shighe gen ka ve yila ônov mba Ikyôr ne, man ve hide ve suur sha ngô u yan mar Ikyôr kpôr kpôr la ye, ve yila or zan zan yô, ve yila er Ikyôr Akpe, lu Akpe lu ngô ve ye. M soo me tôô Tiv i fa kwagh ne tsembelee, ka ôron er Jechira man Jemgbagh ka hina yô, i taver ior. Her la tseegh ga, Jemgbagh va mar mbayev nav hen uhar, mar Inyam, mar Atômbo man Inyam. M ngu yemen ve ve ga, sha ci u shighe ngu yum ga. Ka ônov nav je la. Aluer me lu a ian yô, ma m pav Tiv mban ne, uipaven mba Icôngo mban ne, ma m pav ve uhar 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 uhar, Tiv ma ve ungwa. Kpa m soo me Tiv ve fa er, ka mlu u Tiv je la, ve lu moughon sha tsombor ve, hiden sha tsombor ve vough vough. Er num ne u gbidye, Tiv va tema hii pev ne tsembelee man saan ve iyol yô, ve tôô mbayev vev ve lu eren, u nenge Ikuna Ikyôr nahan, ya hide yem Ikuna Ikyôr ka ngô môm man Igya Ikyôr. Ka ngô môm Sha Ikyôr lu wan ter ve ye. Anmgbianev Sha Ikyôr, yan kôr uwegh ve Igya Ikyôr, ve kar hen nan nan, ve tema hen Mbayion, hen Mbayion er ayôôso ve da gbidye Igya Ikyôr man Sha Ikyôr. Ka i shighe la ve yevese, ve da tema sha Selagi, ve tsa sha mi gbem. Ha ci u saan ve iyol sha mi. Shighe la je yô, Sha Ikyôr man Igya Ikyôr, ve kaa er ve mba ngô môm, kwagh môm ma una er ve ga, ve Wan Cam, tar wase sha Selagi se sho. Ha ci u yan i saan ve iyol sha mi. Lu Shangev u Shon môm u se undu un, a lu sha Kwande, ka i yila Kwande la. M soo me fa nen, mbagenev gbing ka ve kaa er, i ôr kwagh ne nan, i fa kwagh u Kwande ga. Kwande ka Tiv u ga. Kwande, zum u Tiv lu va paven, soo er pav sha acile ne a ver yô, Tiv nenge er a zum, Ipusu kua Icôngo ve lu ha ijiir môm yô, a yila ve er Kwande. Iti Kwande ka u kôlô kposo kposo. Aluer kôlô u nyian ngu, kôlô u pupuu ngu, kôlô u kwer ngu, kôlô u agbedan ngu, kôlô ugen la ngu yô, Tiv ka ve yila kwagh la er akwande. Ha ci u kwagh la ngu kposo kposo. Nahan mba tôôn Ipusu, mba zuan ve Icôngo yô, ve yila er ka Kwande. Shi gen je aluer u nenge tôndo agbo nahan, agbo ngu kôlô kôlô ker ker yô, Tiv ka ve yila nyi? Akwande agbo. Ka ha ci u nan Tiv yam ve lu paven ha ci u mkpeyol yô, mbagenev shi ve tôô mbagenev, ve yem ve da mar sha mbagenev. A lu nen hen Lobi hen a, kwagh u i yer er Lobi, ka Tiv or ga. Ka ijande i lu mbirô, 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 mbirô ne, Tiv yam, Tiv ka ve yila er ka lobi. Nahan maa ve yila ijiir la er ka Lobi. Nahan er Tiv ve va ne uipaven vev mba ataratar mban ne hegen ne, yan la ya lu ataratar ga, ha ci u yan ve vande paven man ve zua m shi la ve yila er Minda, ka er va pav Lobi man Gwer ne, i hingir se lu a mi ataratar ye. M soo ôron we akaa gbing a Tiv ve fe ga yô. Mbagenev ka a pine er, Aya tutu ka u nô, ve kaa er Tiv ka ior mba yan kwaghyan u duen mnyim tutu. Ka nahan la ga. Aluer ka er Aya tutu ka u nô yô, Tiv yan ve vanden kôron num, Tiv yan ve doo iyol ve nan kpa Tiv ve eren kwagh yô, shi gen ayôôso yan a da gba ve anmgbian, nahan ve nôngo num, ve nôngo num yô, mbagenev mba ha ijiir la, ve va tile her, ve kaha ivom igen, Tiv yan ve yila ivom la er iwom. Ivom la ve yila er iwom. Ve yila ônov mban ve tile ken, aluer ônov mba sita nan nôngo num yô, ya yila ve, ve va. Ônov mba tseven sita ve tile ve ne, ônov mba lôô sita ve tile ve ne. Mbagenev ve kaa er anmgbian u a gema shi shi nenge nen, ker la kpa ayou nga hian duen anyim tutu. Aluer u gema yô, ken kpa ayou nga hian duen anyim tutu. Ka ne ônov mba sita, di nengen nen num ga, ne nande Udam ga, ne nande u Jukum ga, ne nande ugen ga, ka ne ônov mba sita tsitsa cii. Nahan Tiv yan mba va zough yô, Tiv ve kaa er: Ei, kwagh se ker ve una lu her atô, se yôô ayol a ase, ve saan se iyol, se tile ijiir i môm yô, ka ayou nga hian duen anyim tutu, ka u nô, ka a ase. M sugh u we shighe gbing ga, ngila me ver her la. M soo kaan a ve mer, shighe gbing Tiv ka ve wa icam i ve kaa er, inyaregh ki bo ki kumen er ka wura la. Nahan ior mbagenev, zum u Tiv lu nôngo num ve Icamba. Tiv ve nyôr hen pe ve been ne ica i gba ga. Nahan Icamba ve van, ve va yaren ikyôr. Icamba lu ior mba ken Cameroon. Ve mough nan ve va yar ikyôr pe yan Tiv ve lu yô. Nan ve wua inyam, ve lu a inyaregh, ve lu a akaa, shi agen je ve va u dagi, ve va yan, ve va ter ter Tiv, Tiv ve va van, ve va ndiha, ve kahan kwagh mi. Icamba lu a inyaregh. Nan yan ayôôso nga gban ken toho yô, i shighe ne Icamba va lu ior mba yaren a yar ikyôr. Ayôôso nga gban ken toho yô, Tiv da zua anmgbianev ve va nôngo num a Icamba, Icamba kar a yem. Tiv mba hidi mba da hee shin ifo yô, ve sugh agee, ve kaa er ve mba begha. Ve ande sha tembe yô, wan ior u mba yaren ikyôr, ve yila wan ya ikyôr. Wan ya ikyôr mban, hembe yem, ve yem. Inyaregh ki ve lu a mi, kpa ka ki injaa ga, ka inyaregh ki bo. Tiv ve wa wan ve kwagh ve kaa er, inyaregh ki bo ka ki kume er ka wura nahan. Ka u tesen we wan u Tiv, er we u fa we. Inyaregh ki u er ha mimi ga, u zough a mi ha ifou yô, ki a kuma u se a kende we ati sha, ki a yem a mi zan zan zan, kpa u kume gbolololo. U kar u er nyi? U huan ving. Tiv wa wan ve kwagh, ve tese ve akaa kpishi a nenge ye, a doo ve a fa yô. M soo me Tiv ve fa kwagh la tsembelee, anmgbianev vesev mba gbing ka ve fa ga yô, ve kaa er, mba kaan er, Tiv ka ior mba yan kwaghyan u duen anyim tutu. Tiv mba wan mba ior ve kwagh, ka Tiv ka ve tôndo kwaghôron, shin ve tôndo Tiv u nahan, ve ya yilan er ayou tutu. Tiv va ve zan zan ve tindi er, ei, yilan er aya tutu ye. Her la tseegh ga, er m lu yan her yô, mo ôr ne kwagh u Tiv tsembelee ha ci u iyange igen, yem mape kpa, shin ior ve va kera lu ga, kpa ne ôron ônov enev, ve fan er kwagh wan ngu tsembelee, i gba pe i lam tsembelee ha kwagh wan, ha ci u Tiv ve kaa er ijande gbe ityô i nyer ken kungwa ifi, i lu ne akambe tseelee? Wan shi u ka ve er nyi? Ka ve za. Nahan ijande yen ne gba ityô i nyôr ken kungwa ifi, or Tiv ka u lu a soo bem. I Tiv dondo, mtem u Tiv hen ve dondo ve a Nasarawa, i Tiv ve dondo ve a Nasarawa henen, Tiv ve tema hi kpev ne, anyom kar gbing, ngu u nô je a uter ase u ve fa kwagh la tsembelee, ha ci u Tiv ve lu hi kpev ne yô. Hausa, er u nenge Dan Afoda, uyan nan ior a zwa zum u lu a eren gbenda gigi dogo hen a, orgen lu her i yilan er Dan Afoda. Yan wea eren gbenda gigi dogo, wea gba ican yô, u za her Tere, nan i ker wan ikobo i na u. Nahan man Tiv ve kaa er, kai, or ne ka or u lun a inyaregh kpishi, kpa ve ôr ken zwa Hausa er ka Maikudi. Nahan man u yilan Dan Afoda, Dan Afoda maa va nenge er kwagh u a doo una er yô, una ya tor sha Tiv, man i ne un tor sha Tiv, ka shighe ne ator a Tiv cii, yange ve mough sha ci u eren ayôôso ye, yange i môm, kpa or u Hausa nan ya ican, nana va ya tor sha Tiv ga. Kwagh ne hide yem ken ijime, zum u Tiv cii, yange ve heen, zum u Tiv cii, yange ve mough heen, sha ci u Buter yange soo Tiv ga, sha ci u Jukum mba yange Buter nyôr ver ve la, yange ve soo Tiv ga kpishi. Ashe gbing, ve nenge er Tiv ka ior mba aferev, nahan ve yem ve da ôr Batur er Batur a nenge, nahan or Tiv ka or mimi ga. Kwagh u lu nahan Tiv, Buter maa va pav Tiv heen, ve mbagen ken Ogoja Province, ve mbagen ken Muri Province. Yange ve mba ken ugen ken Muri Province yô, yange Tiv mough heen ve ya ican zan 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 zan, ve yem ijir sha Wukari. Ya gba ica ya, yange ve yila er ka nyi? Ka Waka. Ka sha ijiir la, se na ator ase icivir a yanda na ayol, shighe ne lu Ugbagwa, Abagi u Kpanju, Moji Cii, man Abu Benga, yange ve kaa er, yange i môm, ve kera ve ngurun ve sugh Aku Uka ga. Ka shighe ne yange ishima i vihi Tiv ker, nahan man Tiv ve er ayôôso, ve nom ijir tamen sha Wukari, Buter va kaa er, kai, kwagh u lu yô, kwagh u Tiv ve er ne, una pav ve tegher, una hide a mi, yange i pav ve va ver hide betse heen. Mba Buter tôndo zwa a Aku Uka er, er or u hemen tar u Tiv kua shi tar Jukum jimin cii nahan, mba ve eren ayôôso ne una er ve ican. Ka shighe ne yange er anmgbianev mba Abagi, yange ve ngohol ingyato sha ci u Abagi, man da na i sende Abagi, mba keren gbenda a wua. Orvesen, miniti 20 wou bee. Ayatutu kôra. M sugh u kpa mo, Sam Tengo Patrick, kpishi, hegen se mba bon ya, miniti 20, aluer or tim wen mpin u pinen we sha kwagh u Tiv yô, nana due ken tembe ken tsôndo, se na nan kor u, se mba bom miniti mbala ken 20, a lu pinen ken zan zan la, a pine vea bee, man se wuhe ya ve mbampin. Shin 20 la va nger yum, judges ne ka i hide lu utaan ga. Ka sha mi, judges ve kaa i pine mbampin ken atô u miniti 5. Se mba hiin a ven mpin hegen, mo wan u kor u kuhan we ko, Doctor, ka we je me hii sha we ye. Ngu ka PhD, ngu ka doctor mba ya, mba wan ciki ya kure ga. Apso, Aôndo u a gbe sha man tar la, mo iti yam ka Aôndohemba Awam, m ngu Tiv. Mpin wam u m lu pinen anmgbian wam u vesen Sam Padia, ka sha kwagh u ônov mba Ichôngo man ônov mba Ipusu mba u ôr la. Hemba nzughul mo sha kwagh u ônov mba Ipusu la. Ityakeda igen i mo m ôr sha yase i Tiv yô, er takerada u orvesen tese m cii man ka a nger nahan, ken takerada la a pase ônov mba Ipusu mba unyiin, a kaa er ka Shitile, a kaa er ka Ukum, a kaa er ka Kpar u mbagenev ve yila er Kparev la, then Tongov u mase. Ken yase u va pase se heen yô, u kaa wer, ônov mbala mba utaan, Shitile hemen, ahina nga, Jechira man Jemgbagh, Ukum man shi Tongov. Nahan maa kwagh shon tsume m her la, se ungwa hana? Shin se na u han jighjigh? M za cii shin a bee. Ngwa. Doctor, m sugh u kpishi, wou je ngu ca ga cii. Ka maren ahina ne yô, anmgbian na u vesen, a yila un er ka Akpaareior. Ior mba uhar mba ve lu Kpar ne, i yila ve er ka Akpaareior. Ka iti iyongo i Shitile hii ye, Akpaareior ne, i hingir Kparev. Mbagenev je ka ve nger kwagh ve kaa er ka Kpar a lu wan u vesen ye. Ka Akpaareior ne, a hingir nickname u yer ye, Kparev. Man shi mbagenev ka ve yila er Ipusu mar wan, yer iti er Kpar ye, or môm Ipusu mar wan, yer iti er Kpar ga. Ka sha mi, Solomon JP. Mo iti yam, your name Solomon JP. To, Sam Gaji, m sugh u kpishi sha kôhô kôhô zwa Tiv la. Mo ka hiver u mba nôngon num vea Tiv la. Pia ven ugen u yange se mba nôngon num vea Tiv vande ôron hen wan, kpa pe ka i tsume m yô, ka pe yange ve zua a bar la, mo mpin wam a yem kposo, pe yange ve zua a bar hiihii ve, ve hii gba iyolomin la, ka her m soo mer ta m iwanger ye. Ngwa, shem la ôron we nahan, Tiv ker kwaghyan kpishi je. Tiv zua a kwaghyan, sha mô nan ve zua a kwaghyan ken Cameroon. Ve va zan zan u peven mlu ve sha wo ne, ve va zan zan ior mba yemen ikôr, kesen mngerem ne, orgen da ma mngerem, iti na hungur mo er m tile heen ne. Kpa man mngerem yô, nenge ma nyoho ken zwa, a kese teghelee, shin wagh u Tiv yam ve tile sha mi ga, ngwa. Wagh u Tiv yam ve yilan er Mko. Wagh ugen ngu ha Kwande mba yer er Mko. Or Kwande nan ngu heen? Ahen, ngwa. Tiv kese, wa mngerem shin Mko. Mba me ya man ve nenge nyoho ve ken zwa, da wa ha kwaghyan, man ve nenge kwagh ne ka kwagh nyohon, ka bar, ka ishigh ne, yan ve pev zan zan ve da time shin pe yan wagh ne u due mngerem haa gba wagh u yan due haa shin Mko la. Shighe gen u nenge Tiv yam ve yan a ya ican, kpa ve wa or iyol, wan ne mam ko, ha ci u ican ya i lu shimi, man u zuan a bar shimi, yan ican lu tsembelee. Ka sha mi se na a we kwagh anmgbian wase u a cir di hen a lu a iwanger ne hegen. Sutia Tipchi, Motiame Shapira Vincent, m ngu Kunav, wan u Ede, u Ningev, Atsambe. Sampadi, u lam years hen doo ungwan kpen kpen. Nahan kpa years you ne ka me ngi complete ga la ha, because m ngu pinen me hii shin South Africa, zan zan va nyôr ken Congo, zan zan va sha Cameroon, va nyôr sha Ngôku, va nyôr pe se lu nyian ne. U ôr je, nyom nyom, kpa u koti u se mbagenev se kôr ken we, se lu lamen kwagh, we se lu ôron kwagh a mi ga. U gba ôron di years demen nahan nyom tsô ngii, u indicate we, kape hii shighe ne yô, ya kwagh ne er hii nyom ne nahan kii, hii nyom ne, gia se fa Tiv ken history, mba phases mba ya ve lu zenden sha mi yô. Sha mi m sugh ôngô kpishi je, inja na ya ngi ga. Ian a lu yô, ma m ver anyom la zan zan, ma a doo kpaa, aluer u ngu a takeda u m nger we, aluer tsô mo wen yô, u tôô takeda u ngohol na ter we ôr ve. M nger anyom la ker vough vough, kpa hen i va na miniti 20 tseegh. Aluer ka mo me ver anyom, me kaa me hen nyom ne nahan m mba hen, hen nyom ne nahan m mba hen yô, alaghga, ma va lu fele ga. Ka kwagh la u nenge, m sava sava. Aluer ke we u ôr years i Tiv mough shin South Africa zan zan, nyôr hen pe ve bee u heen, ken miniti 20 nahan, u hen we u fatyô u yila, ka kwagh la ve ne ye, ngu a nyom ga. Kpa aluer u zua a takeda wam u m nger u, ngohol na ter u we ôr ve yô, u zua a nyom la ker. Kwase ngu hen môm, se na nan ian nana pine pin. Shighe yô de se wua nen ga, se zamber ne, se vande talen, shighe ngi. U ka i yilan er Becky Fari Ngyoroko. M ngu Kwande kpa m er nom sha Kunav. Kpa m pinen kwagh ka ha ci u parents a mba ha Kwande. Mo ngu, baba wam ka Maav sha Turan. Maav ya sha Turan. Nahan shi pohol nôngo ka Kendev sha disen ha Turan. Nahan kwagh ka a tsumem yô, ka i yila se Maav Ikyôr, Kendev Ikyôr, all this and that, ha Turan mash. Sorry, mi de mi, ma se mba sha Kwande. Shi Ikyôr mbagen mba shin, ka mba Kônshisha shin la kpaa. Nahan kwagh ka a tsumem yô, ka a nan a tor yô, ki taver u se Maav mbala, shin Ikyôr mbala, ka da eren kwagh sha Kwande yô, i pav se, i yem i da haa se shin Kendev shin la. Nahan kwagh shon ka a tsumem, zan se kera mba Turan ka shinii? Kwagh la ka a tsumem dedoo. Kpa m ngu kwase yô, ka m cia u ôron ha ci u m hingir a Kunav. Kpa me fatyô u ôron mba ya history me da bee ga. So. Ka sha mi se soo ngô wase, ngô wase ngu kaan er un lu ken Maav, er ashighe agen kwaghyan, ka a yan er ashighe agen nôngo u tan ve kwande, kwande kpa, anmgbian a ve, ve mba ve er la ga. Kape tar cii lu lu je la, mlu u tar wase u Tiv ne, a kwagh er ator va nôngo sôr kwagh la kpishi je. Ashighe gbing ve yange kwagh u kaan er or va va, shin or ka wankwase la. Mo mba jir tamen ashighe gbing ve kaa er or kera ngu wankwase hen tar Tiv ga. Nahan mba ya i ôr er ka wankwase la kpa, er ator ne da ve yô, ve sôr kwagh la kpishi. Alaghga ka a sôr a hen ijiir la ga. Kpa m er me ashighe gbing, Tiv yam ve yan kwagh er ke wan Yuda ngu a ya ga tsô, wan u cuku ngu da kperan her una ya. Nahan ashighe gbing i va nôngo u sôron kwagh la. Kwagh u ôron la kpa una yem ikyua ikyua a inja kwagh la alaghga. I nenge ye, mbala ka wankwase, shin ve mough ve va tema twer, ior mbala ve tsa her gbem, shin kwagh er nan, kwagh er nan, u mba tsev u mo. Ter ngu sam m fe ga yô. M sugh. Shighe u ne shi miniti 2 tseegh, nahan ne lumun yô, u lu di kera sughun ga, di kera yaren kwan ga, man za jighilii. Wangôm, u ôr kwagh u yase hen. U kaa wer, Tiv ka ior mba Bantu. We lumun yô, shin ka shighe u lumun ga, ka u nôngo u Bantu. Shi u kaa wer Tiv mough, num va er shin South Africa, ve mough ve yem ken Zimbabwe, ken Namibia. Ve da mough ve tsa ker kuma about 120 years. 7 years, good. Ve mough ve kaa ve hide ve va sha Congo, from Congo ve va heen. Se lu a idea u number ya. M hen me anyom ne nahan, Tiv ma ve ngee, ma i kuma u ve mough ya a cin a lu, alaghga yase, ve tôô ye, ve mough a gbenda ya, ve tar a ior, i nôngo num nahan zan zan zan, suddenly, se mba hen Benue heen. We lu me a ôso ka u nôngo u Bantu. Sha ci u kwagh se i lu a mi yase, se ôr Bantu, ka hen Benue ve due ye. Nahan, ka han ve yem ve, ve da lu shin South Africa. Sha mi, m se ôngo kpishi je, aluer u fa kwagh u Bantu yô. Se ne, u ôr the world history, u fa kwagh u Bantu tsembelee. Hemen hide ker a ma môr u tsombor u Bantu ngu, u hii u mough, i mar u hen nahan. Aluer ka we tsombor u Bantu hii hen Benue heen yô, or a nan tsough, mo na u me Bantu cii, u tsombor wase ne cii, u hii ka ken South Africa. U mough shimi zan zan. Aluer u nenge yô, anmgbianev asev mba ve lu tsombor shin South Africa zan zan nyian, mba lamen er ka se nahan. Akaa gbing a zua, aluer u nenge mi yô. In fact, m ngu a ian gbing ga ga yô, kpa aluer u zua a tar a wan la, m ôr kuma details. Ka sha mi, shighe u mbampin mba Sam Patrick Ter ngu ve bee, se i sugh kiki. Justice ngu hen, we lumun yô, u na u ian kpase. U na Justice ian. Judges ôron ne ne se m na yanga. Very good. Mba ve lu tôvon kwagh ne, ka ve ve lu gbu i wuan kwagh ne ye. Ve kaa a mo ye, mo m bo, mo m se, aminiti kuma atan tseegh, nahan m zamber ne ityô yam kwan ga. Justice, we lumun yô, ka we je me na u kor u kun hegen ye. Aya tutu ka u nôô, ka so ga. Mo iti yam er Justice Usaha. M tema teacher hen Gboko hen 1960, 61. M hen makaranta zan zan, m nôngo fan traditional history dedoo. Ka kwaghôron u ôron yô, ngu kaan wer se due shin South Africa. Kpa ityakerada igen mo m er yô, i tesen me, se due ken tar u Mbayuda. A kpiligh we iyol kpishi. Tor u Mbaashiria, yan yilan iti na Tetegla, yan lu no-nonsense chief. Nahan ka Tiv yan ve taver un ityough kpishi. Nahan mba na zwa na, saa Tiv ve de kera lu un ijiir môm ga. Nahan ne na ken tar u kaa la, Tiv hingir u zenden wue, wue, wue. Hingir u zenden wue, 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 wue. Ve va nyôr ken Africa. Sha er takerada la m er yô, u tesen me kwagh ne, yan tô, er un ken inyom i 720, cii ve va mase maren Yesu ye. Ka BC je la. Nahan Tiv sen shin kure kure, i ka u nyôr ken Etiopia, kpa u zua a atabe ker mba lamen er ka Tiv nahan. U va shin Zambia, kpa mba ôron nahan. U va mase nyôron shin Bantu shin. Ka mba David Livingstone yan ve lu ôron er se due shin Bantu. Kpa recent evidence ngu tesen er se due ken Mbayuda. Nahan de me pine tsô. I hii nan ve ka se yila se la Aôndo, Aôndo Abaverjua, Aôndo iyol kor? Hii nan ve er kwagh la? Ungwa. Se sugh Justice kpishi. Justice, kape history ka i nger, ior ve nger kposo kposo. U nenge Bibilo, mba yan lu zenden vea mba Israel, vea Yesu ijiir i môm je, kpa yan ve nger Gospel according to Mark, according to Matthew. Man er ior mban cii ve lu ijiir i môm, shighe gen kape ka ve nger je la. Ka mnenge u ior gbing je la, ve kaa er, man mnenge wou la kpa kwagh ngu ca a mimi ga. Kpa u mo m lu ôron ne yô, u nenge yô, se mba yan se tôô a kwagh u Tiv shi se zenden a mi tsembelee yô. Shi in South Africa, Tibingyama a lu da nyôr ker je, ve ôr uwegh mlu ve man se. Nahan ka sha ci u avindi akav a se nenge mi, shi sha kwaghôron u ior, se er yase yase i mough, from Bantu kera mough. Gayô, ior gbing ve ôr er tsombor u Israel u saa, i yilan u er Asar la, Tiv due ker. Nahan kpa ha mnenge wase yô, m soo ôron a we me, u mar wan wou hegen, u pine un wer Tiv due hana? Alaghga wen er a fa a yem ica ga, una ôr a we er ve due sha wo, u ve due sha Swem. Tsombor u hegen u fa er Tiv due a Swem oo. Tsombor u a Swem la yô, u fa er Tiv due ken Congo. Mba ve fe er Tiv due shin South Africa la, mba gbing ga. Nahan ka han wan Tion u se va fe ne. Nahan aluer Tion u ve due ken Israel, ve se va fe er ve nyôr, ve ka ken Bantu yô, ngun ne de una lu kposo, kpa ka mnenge u tsombor kposo kposo. Kape ior shighe gen ka ve nenge je la. Una se, Justice, m hide iyol jime, my lord. Sha mi me na anmgbian wase u a we jijingi ne. Okay. Inja ne yô, se mba zan zan hegen, se mba tôvon atô, se mba fa pe Tiv u dugh jighilaa ga kina. A lu ve due ken tar u Mbayuda yô, shi ka i kar u tese sha itiar nahan, vough vough ve va nyôr shin? Mba David Livingstone ve va nyôr nyen nyen, mba nyer ken ya ve hii kaan er, se se due ka shin Bantu, se se mba Bantu. Nahan mo yô, m kpen kwagh hen, kpa u shin u nan iwanger je u Aôndo Abaverjua, mo yam m tôô me ka Aôndo u Abraham je la. Aôndo Iyolkor, m tôô me ka Aôndo u Yakobu je la. Nahan shin U ôr we Aôndo Abaverjua man Aôndo Iyolkor. Ashighe gbing i Tiv shighe gen ka ve sôr kwagh shi, or shi yemen a kwagh a ci u nan nenge pe i doo nan la. Ngôôron nga Mbakristu cii, hanma kwagh ve cii, hanma kwagh u Kristu nan nenge yô, nan yemen a mi a ci u congress u nan lu, ior mba ve lu lamen a nan la, ve convince nan yô. Nahan a lu u yem ken mbatarev kera, ve kaa er, Aôndo u i yer er Aôndo Abaverjua la, ka Aôndo ba ve hide zua. Je m lu ôron we mer, ka mkenger u or u nan lu a ishima i Kristu je la, or u nan lu a ishima i taregh yô, ka nan kaa er, ka Aôndo u ba ve hide zua. Aôndo u Iyolkor, iyol i ka i due ken kor, i ta or la, ve di ve lu ôron yemen nahan la, mbagenev ka ve ôr kposo kposo, ve yem nahan la. Kpa ashighe gbing yô, mkenger wase u ortiv yô, ka a kaa we ne, a fa Aôndo je, Kristu lu a va ga. M er me we, as Justice, u na jighjigh je wer ortiv fa Aôndo je, Kristu lu a va ga. Nahan we u da fan Yakob kua Abraham kua shi mbaviav la, a ngu a ôron we injakwagh la, u lumun ga, a ci u or la fa kwagh u lu Abraham ga, a fa Yakob ga, a fa kwagh ga, a ci u a fa Kristu ga, kwagh. Sampadi, u ôr kwagh hen doo. Nahan mlu u Tiv, u ôr Tiv hen ne ne, u ôr kwagh u Icôngo man Ipusu. U fatyô u ôron se kwagh u ken Tiv ne, mbayev vev u vesen la, u fatyô u ôron ga. U yem ken Ipusu yô, u ôr we Ipusu ngu er Tongo, Kum man Shitile man Kpar. Kpa a lu ôr Tesemchi Makar man Suemo Chia yô, ve nôngo u benden ave sha kwaghôron u ôron ye, Kpar la, ve kaa er Kpar la ka nyôr atô. Ve ker ya, ve kaa er Tongo ka wan u vesen, ka Tongo je la. Tesemchi Makar ôr kwagh la, Suemo Chia kpa ôr kwagh bende sha mi nahan. Je ve ôr akaa ne nahan, kpa we kwagh wou u ôron hen cii yô, u yila di Tongo di bee er nahan, u kera ôr we ken ior mba ken ônov mba Ipusu mban ne ne. U tese se wan u tamen ker ga, shi ken ônov mba Tiv ne kpa u tese se or u nan lu tamen or ker ga. U gba ôron di tsa we hia akaa nomso, nahan iyange er ya lu nomso u kwagh u num nôngon yô, er via push nahan, maa yem je, maa da tuma shin ker la, i yilan er Ityôshin ye. Nahan ngu kaan a vese we, ka Ityôshin ve lu wan tamen u Tiv ye? Se soo u fan wan u Tiv, se soo u fan wan u tamen u Tiv. Shi u va ken Ipusu kpa ôr se wan tamen u Tiv, a ci u se mba ôron mbayev ase kwagh ne. Nahan iyange i nyian ne ka zege iyange hii sha u wan u Tiv cii, u Tiv man u kwase. Nahan se suppose u fan akaa la vough vough, sha agbile la vough vough, se ôr mbayev ase ya. Orvesen la pine er wan u Tiv u vesen ka ana we u yila dondon la, sha ci se lu ka enen u a lu yase sa va saa nan kpa u hingir kpiligh didi hegen. Ôr se wan u Tiv u vesen a dondo dondo dondo, ka kwagh u pinen u orvesen la je la. Ungwa, m sugh kpishi. Aluer m kaa u me, Ortiv u nan tem ve nan fe er ma ngun cii môm, nan ngu ga. Ken ônov mba Tiv ka er ka Icôngo man Ipusu la, i ôr u wan u vesen u nan ôr u yô, nan ngu ôron sha ci u doo ve er u nan la, sha ci u nan nenge. M soo ôron a we me, kwagh ngeren u ior gbing ve nger, mba Suemo Chia ve nger, kua mba Tesemchi Makar, ior gbing ve nger, shighe gen gbing je a or ka nan va tan tihi, ma pe nahan yô, kwagh u a vihi tar Tiv cii ka pati. A ci u pati kôngo van yô, i keren er ma i lu ngun ne ma lu wan vesen ye, ngun ne ma lu wan vesen ye, ma i gba ngeren kwagh yemen kwagh u wan vesen ngun cii. Ka kwagh u vihi kwagh la je la. Nahan ken Tiv yô, i Tiv mba mbayev vev, or môm môm u nan tile nan kaa a we er ka Icôngo a lu wan vesen shin ka Ipusu lu wan vesen, or la nan ngu tsughun we. Nahan a lu u ka we, mo Terngu Sama, m tile hen m tsugh me, ngun ne Tongov ka wan vesen, a lu u da tile ken Tongov ker, ken Sankera ker la, or a ôr we Tongov ka wan vesen, or la nana lumun a we? Nahan akaa ngera nga ve, ka kwaghyan jir tamen, kwa gen la kpa ve tema, a ci u van a akaa la, a ci u van a mtsuam kua shi mvihi u iyol je la. Nahan se mba er kwagh wan vesen, ngun cii, aluer fa mbayev mba ve er la yô, mo m fa ve, me ôr u me, mbayev mba ipusu ka ve je ne. Aluer orgen a ôr u, sue mo cia nger, ka a wene ka kpaa, a lu wan ye, a kera yila je cira man je mgbaa ga. Ka dem nger na je la. Nahan m soo me Tiv ve fa kwagh ne nyian, ka iyange i vesen kpishi je. A lu u va tile nan kaa a we ye, ka ngun ne lu wan vesen, ngun cii yô. Nan soo van a va iyongo, hile tô, we yôôso a nger. Ka sha mi. Se soo mba ve pin mbampin kpishi, shi se soo kpan wam wase, Ter ngu Sam Patrick kpishi, a bee miniti namba vindi vindi hegen. Hegen, u i doo tile ken kpehe la dang la nahan, se yila wan wase ugen, a wamba Tiv we lumun yô, za se shin gber wou la. Due mer, Anyakpa David, Anyakpa David. Tiv TV, DJ we lumun yô, u lu undu se igberin ga, a hemba doon, se sugh u kiki. Eugenius the Great, se sugh u kiki. U tema imôngo u Ter u man u ngô u kua anmgbianev ou sha iyange i Tiv Day. Se sugh u vesen ne sende, sende ka yam, tier u tindi u tômbo, je mgba Tiv. Se sugh u kiki. Awamba Tiv pe se ngahan shin inya. Se mba pasen ne wan. Er se lu eren kwagh ne ne, se mba eren asenge sha mi ga. Tar cii ngu nengen a kwagh u se tem er se lu eren ne. Ka sha mtema dang man msughun dang ne u ngô wase, shagba kwase Doctor Dorcas Ukpe, Ter wase u Tiv, man shi President General u Tiv, ve bose Television u Tiv, ve lu tesen kwagh ne ken tar mbatur kpa hegen, i lu nengen ye. Se sugh ne kighkigh. Aya dudu o, T V lu ti gba, a dudu o ve o. T V lu ti gba o ve. T V lu ti gba o ve. T V lu ti gba o ve. Aya tutu ne ka uno, ka we tswen ga o. Uma u mbulun ikyon ga o. Tsô ya ngu are, tita ya lo, Ka sha mi, DJ, thank you. DJ, se sugh u kiki. So so. Ka sha mi, anmgbian wam kôr ase kor u ker la yô. Er shin se ôr ne nahan, u ngu a miniti 1 tseegh u pasen ityô Tiv or u nan lu we yô. U been yô, man se hii u miniti u mbala mba counting sha ci u u ngu a miniti 20 mba u ôr yase Tiv u bee yô, u ngohol mbampin. Se sugh u kighkigh. Aya tutu ka u nan mo. Ka David Terngu Anyakpa, ngu wan u Anyakpa u zeor a zua di u tor u apostolo pua kar a di ga ma duku u tyev a ijir, ku nan je a cila. M sugh ne cii. M ngu ôron yase Tiv ken gbenda u ngun nahan. M ngu ôron yase Tiv asavasav, sha ci u yase Tiv i li hegen u a kaa er mo môm ken miniti 20. Nahan m ngu saven ken gbenda u ngun nahan. Gbenda u m saven yase Tiv ker yô, ka ior mbayange ve na ve tar Tiv u tile zan zan nyian, se kpa se va lu her, shi se lu maren ônov la, m soo ôron kwagh u yase Tiv sha ci ki ve ye. Tiv lu ior mba ve civir Aôndo. Tiv va nyôr ijir ne yô, ve taver iyol dedoo. Nahan ve kohol ior i mba Chamba, Jukum, Udam, Utanga. Nahan Tiv gbidye num ve ve. Tiv mba gbidyen gba jung ve ve, ve yem, si ve yem. Nahan mba yemen yô, Tiv ma tema ijir ne hôôn. Nahan batur va nyôr ijir ne yô, batur soo yô, una kôr Tiv sha agee, nahan Tiv lumun ga. A na yô or Tiv ve dugh ivia, nahan ta batur, man batur lu hôr sha uma. Nahan ya mbatur yemen yô, batur da yile va ken bem, kera lu sha agee ga. Nahan mbatur va mer Tiv zan ha kwagh Aôndo, man mbatur kav sha Tiv. Nahan Tiv mba tim ijir ne yô, mbatur kôr Tiv man pav ker, Tiv kera lu a tsende ken ve ga, sha ci u Tiv yam i taver iyol yum yô. A nenge un a lu un de Tiv mba a tsende ken ve yô, una fatyô u eren tom a Tiv u doon wen ga. Nahan Batur kôr Tiv pav, i haa shin Igala, i kôr Tiv mbagenev pav, i haa ken Ujukum, i kôr mbagenev pav, i haa ken Nasarawa. I je cila cii man kpa atô Kwande cii, i haa ve Wulukulu, Ogoja Province. Ve lu ijiir i môm yô, i yila un er Iyorkyaa Akô Fate, tar Kunav, tar Ukuru Te. Yange i mough sha in 1928, man hen yô, saa Batur yô, Batur lu kohol Tiv cii, ve lu ijiir i môm. Zan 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 1930, man Batur kohol Tiv cii sha zungu ne, man ve lu ijiir i môm yô. Or u hiihii u wasen Tiv, teman ijir ne kundu kundu, lu ne tsene keve, kera lu sha ikev i atôatyev ga yô, lu Iyorkyaa Akô Fate, tar Kunav, tar Ukuru Te. Man yange na man mba kaan, ka leader u Tiv u hiihii je la. Karen yô, orgen shi va due. Wen yange lu protocol officer u Sardauna of Sokoto. Nahan yange ngu eren tom u protocol officer u Sardauna of Sokoto sha Kano yô, Uke lu eren kwagh u party. Nahan a nenge er a doo Tiv kpa ve er kwagh u party yô. I yila un er Isaac Den Kpum, un kpa lu or u Kunav, lu or Ute. Nahan a va kohol Tiv cii, a lam a ve, a kaa Tiv i hii party, man Tiv i hii party u eren. Nahan mba gba eren parliamentary election in 1958 yô, i pav ikyônough anigheni i na, anigheni lu taan, lu Kabba, lu Tiv anigheni, lu Wukari, lu Keffi, shi Idoma ne yô. Nahan man Iyorkyaa, Isaac Den Kpum maa er campaign, lu Tiv cii ve ya ikyônough, man nyian i mba yange na ve la yô, a je Chia yô, lu Yogh Agara, mba yange za yô lu Yogh Agara, i lu Gbile Gundu ken Wukari, i lu Anjashôhô shin Masev, man yange ve yem diu. Mba yemen diu la due ior uhar, i due Gbile Gundu man Pagher Mue, ve yar Regional Assembly. Or u van a party hen tar Tiv, nyian se eren party la, ka Isaac Den Kpum, ka un yange va a party hen tar Tiv ye. Mo m ôron kwagh u or u sha utar u yange na Tiv ve lu a tor yô. Se mough hungwa uwo yô, Tiv kaa mbayev nav er, una kpe yô, ve de iin un a ityough ga, ve tôndo ityough, na wan a Tiv. Nahan ape vea nyôr a ya, man ve ii ityough nav. Nahan yange Tiv mba moughon sha uwo, me yange ve nyôr hen ya, Tiv mba eren kwagh yô, se tema hen nahan, aluer mo m ngu yô, m ngu organden, kpa ne ma m ngu organden, ma m lu cuku nahan kpaa, m ngu orvesen yô, ne gema kaa tar cii cii ne nam. Man i gema ityough ki Tiv kila, i na orgen i yila un er Gbenga Tôshin Nôngov. Nahan maa yem a ityough kila. Batur ngu ôron kwagh u Namakaa, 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 in 1944 yô, a gema ityough kila man na Batur, man Batur yem a mi, man ikôr la i Tiv maa bee. Nahan man se hungur a ve yô, Uke soo er ve ngohol tar ne. Man Igyuse Doki va hide ken shoja. Va hide ken shoja yô, a kaa er, a pine ve ne, a yila Tsenzughul Tyungu, a yila Aemberga Samu, a yila Makir Zakpe, man mbagenev, a pine ve er, aluer ne de Uke ve ngohol Ihyarev nya yô, ka hana cii kpe Ihyarev vea tema? Yange pine ve u 50 years ahead nyian. Nahan maa a ker imo sha, maa i kighir imo sha, maa i yila orgen shin gar, yange lu sha ga yô, er Abagu Juwe, yange lu a agen kpôkpô, maa i wua maa yem hen Makurdi. Man inja nôô yô, maa kôr Audu dan Afoda yô, Audu mwen fo, maa ta inya, maa gber un ityough, maa kôr sha wegh. Yange Igyuse Doki gber Audu dan Afoda ityough, kôr sha wegh la, yange kwagh er hen tar Tiv u yange er ken Bibilo yô. Ka kwagh shon u yange er ken Bibilo je ne. Yange Davidi wua Goliati yô, kasev dugh icam, ve kaa er Davidi, Saulu wua ior, kpa Davidi wua ior udubu udubu. Nahan yange Igyuse Doki yange wua Audu dan Afoda la yô, kasev dugh icam, ve gber icam la er, Igyuse Doki oo! Sugh Gusadoki a nyi ya? Nya ikume tamen a ya ca wa kumendu, u ngu ngeren ga. Ka man ne due ce due la, a u sa kô ze ze ze, a u sa kô ze ze ze, kpa mayange ma ken di ga o. Ka icam i yange kasev dugh Igyuse Doki je la. Nahan Igyuse Doki ngu wuan Uke yô, Uke maa yevese Makurdi. Man Batur kaa er, ior mba soon tor iyol ve yô, i na ve tor. Nahan yange Igyuse Doki yô, a za wer, a ngohol tor la hen or Uke la, a va a mi, a va na or Ihyarev, i yilan un er Makon Igon, a kaa er, ngohol tor, tema tor sha ityô you. I kôr Igyuse Doki, a gba ape i kôr Igyuse Doki yô, Igyuse Doki kaa ve er ne wuam yô, saa. De me kpe heen sha ci u ityô yam. Aluer ne nyôr shin Makurdi, ma u nenge ijiir igen, mba yilan er, Demekpe, Demekpe, Demekpe. Ityôkyaa i Demekpe, yange i soo er saa i kôr Igyuse Doki keng keng, a da guhwa. Nahan Igyuse Doki kaa er, de me kpe heen sha ci u ityô yam. Ka nahan i yer ijiir nyian er Demekpe ye. Ka or Tiv u sha utar u nan Tiv ve lu a tor ne. Aluer tor tema nyian haa sha hen tar Tiv yô, ka or u yange na Tiv ve lu a tor je la. Igyuse Doki, Aemberga Samu, Abagu Juwe man Tsenzughul Tyungu man mbagenev. Or u sha unyiin u wasen tar Tiv shi tilen. Zum u Tiv kaa mbayev nav er una kpe yô, ve de iin un a ityough ga yô, er i tôô ityough kila, i na Karagbe ken Nôngov, i yem a mi yô, blessing u Tiv bee, Tiv kera lu a ikôr la ga, man Uke hide gba nyôron hen ve ngohol tar Tiv, Uke gba van ngohol tar Tiv, nahan kwagh ne taver, nahan kwagh yange er ken Bibilo yô. Bibilo kaa ken takerada u i er mhen. Nahan iyange shighe ne mba lu Gondo Aluor, tema tor sha tar Tiv ye, nahan a er mhen. A pine ka nyi kwagh lu za iyol u Tiv, man a kaa er ityough ki Tiv kila ki ga. Nahan maa yila orgen i yilan un er Joseph Akaahan Agbe Kpile, Buruku. Nahan kaa ityough ki Tiv ki, ityough ki Takuruku kila ki ga, ka nahan blessing wase bee ye. Nahan hide se ityough ki Takuruku kila, va na se, nahan Tiv ve hide hegh, Uke ka ve yem. Nahan ma iyange Akaahan Agbe ya ki mough shin Lagos, yem shin Ibadan Museum. Nan nyôr yô, nenge ityough ki Tiv kila her ayande. Iyange i er ityough ki Tiv kila ki pai ikyo ken Ataratar. Nahan maa bee tsô mo vande kôr ikyo Ataratar. Nahan maa tôô ityough ki Tiv ki, maa nyôr girgi, maa va a mi, va kohol Justice Tarkaa. Ha ya na hen, ha ya na ga, ka ya u Tiv. Ka Tiv yam yam yela, ve kuma tyanger ve na ye ngohol, nenge sha ya la ye. Yan tu hii ya la ye. Angol hingir ya na ye, ka ya na ga. Nahan mough ve na, maa yem shin kwato, maa za na Tor Tiv ityough ki Takuruku kila. Gbe hiden un yem yô, maa yan girgi, hian wen shin Mbakor hen ya kpe ye. Akaahan Agbe became a spiritual sacrificial lamb for the spiritual reformation u tar Tiv iyange er ye. Okay, Akaahan Agbe Kpile gema iyol na na sha ci u un hingir i nan sha ci u tar Tiv u doo. Ka or sha u nyi? U yange wase tar Tiv, u tar Tiv tile je la. Shi wambe? Okay. Iti. Za hemen, shighe wou ngu yemen. Okay, competition. Okay. Nahan Tiv, ka ior mba yange ve wase tar Tiv, sha ci u tar Tiv u tile je ne. Nahan m ngu sônon ityô i Tiv man Mzough u Tiv mer, ve lumun yô, ior mba yange ve wase tar Tiv ne cii, mba a ma gbenge gorobi kpa i tar Tiv ga. Mba a ma kwagh môm i tar Tiv u i er, ki Tiv u a yila ga. Nahan kper mbayev mbagenev kpa ve kera lumun u nan uma ve sha ci u Tiv ga. Iti, ve eren kwagh ugen i yilan er Ju. Ngun kpa m ngu sônon mer aluer Tiv vea lumun yô, ve hide mba hiden a tar Tiv, nahan ngun kpa ma i hide a mi. Sha ci u Tiv yô, ve civir Aôndo yô, ve va akaa a iyange india. Nahan iyange kwase, ve nenge er kwase ve kera ngu zenden doon ga yô, ve due a nyinya, nahan i kaa kwase a na nyinya kase, i yila kwagh la er Ju, na nyinya kase. Nahan iyange we kwase u er nom je, man u lu a yav a orgen ga yô, i gba u na nyinya kase. Nahan iyange we er nom, man we yav a or yô, we za zum u nyinya lu, nyinya i saa ngô hingir nahan. U za nyinya tum u nguhar, tôndo we, kpa iyange we er nom, we yav a or ga yô, u za cighilii, u na nyinya kase, nyinya i tenger iyol ga jimin cii. Ashe m lu ôron kwagh sha kwagh u ityough ki Takuruku, ityôkyaa i Tiv i eren kwagh, a tsua mnyian man ayande yô, ka ityôkyaa shon je ne. Inja ne yô, er ityough kila iyange i hen kiki pam ken ikyo Ataratar yô, mbater ityough kila ve wa her ayande, ve haa shin